Kwanitsa. Sweet banana. Ndima kwanitsa, kwanitsa. Sweet banana. Funa uzidandaula. Ningofuna uzimwetulila. Paja ndinafutika kufunsila. Moyo wanga uzilamulila. Baby, whatever you want, I'll do it for you. Uh-uh. My baby, whatever you want, I'll do it for you. You're my sunshine, you're my moon lover. Tawonga chomene, tiyeni tikhale pasi. Monire mose. Nimupokererani ŵakutemweka mose mukati mu chisopo icho tichita celebrate anniversary ya Brave na mwanakazi wake Brenda. Khalani na kufwasa na kumasuka, tolani gawo palipose kungafumbika, chitanthaula kuti zina la Chiuta likwezgeke. Ameni. Yesu ni muweme. Mumphalirani. Monera panjani. Pambere tindalutilire, nipemphenge kuti tiyeni tose tipereke mawoko ya ulemu kwa DJ, mnyamata wakulizga makora. One, two, three. Nipempheretu, pa nyengo panyakhe naneso yakwane ilipo, unipenjereko kwa George. Unipenjereko kwa George. Pa ukwati uwu ninga ukapoka chako kwa sumo iyi, kwa George. Kweniso, tiyeni timukuŵire mawoko Brave. Nawona nga taŵanalume taŵanandi tikumanya kuvina, kweni Brave wayezgaso. Manja mwa Brave. Ndipo sono nipemphenge ŵalembi kuti ŵatilengezere ukwati ka umaliro kuti tiyambepo mulimo witu. Church of Central Africa Presbyterian, Synod of Livingstonia, Johannesburg Presbytery, Johannesburg Central Congregation. Pharazgo la nthengwa. Brave Mazunda, mwana wa late Maclean Mazunda na Rachel Chihana, wa muzi wa Chiwala Tembo, TA Mtwalo, m'boma la Mzimba, Malawi, wakukhumba kutorana na Brenda Mlauzi, mwana wa Griffin Mlauzi na late Kire Moyo, wa muzi wa Byambyali, TA Mtwalo, boma la Mzimba, Malawi. Ine Muliska napima kuti ŵatoreskeke pa 6 October 2019 na nyengo ya 8 o'clock AM. Uyo wana chifukwa cha kukanizgira nthengwa iyi, wazakanifike pambere dazi na nyengo iyi vindakwane. Ndine Muliska Reverend Abi Munthali. Uko nkulengeza kwa chiŵiri. Church of Central African Presbyterian, Synod of Livingstonia, Johannesburg Presbytery, Johannesburg Central Congregation. Pharazgo la nthengwa. Brave Mazunda, mwana wa late Maclean Mazunda na Rachel Chihana, wa muzi wa Chiwala Tembo, TA Mtwalo, boma la Mzimba, Malawi, wakukhumba kutorana na Brenda Mlauzi, mwana wa Griffin Mlauzi na late Kire Moyo, wa muzi wa Byambyali, TA Mtwalo, boma la Mzimba, Malawi. Ine Muliska napima kuti ŵatoreskeke pa 6 October 2019 na nyengo ya 8 o'clock AM. Uyo wana chifukwa cha kukanizgira nthengwa iyi, wazakanifike pambere dazi na nyengo iyi vindakwane. Uko nkulengeza kwa chitatu ndiposo kwa umaliro. Moderator. Tapulika tose kulengezeka kwa nthengwa ya Brave na Brenda. Walipo wana chifukwa? Chifukwa cha kukwana makora, chifukwa munyakhe akauka so wanyaka kuti, "Nindakhumbewa ka ine," cha, ivyo cha. Kweni chifukwa, walipo wana chifukwa? Kwati zii, ndikuti chifukwa palije, ipo sono ni mulimo wane, ine nga Muliska Reverend Abi Munthali, kukwatisa ukwati uwu mu zina la Chiuta Dada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Ameni. Ipo tiyeni sono tose timirire, timuchindike Chiuta pakwimba sumo iyo ŵasankha mama Mlauzi, Mrs. Brave, 263. Dada ŵalembi, ŵa leader mba njani? 263. Awo musali ako machaka. Ni njani angasera kusumo wasare kaso mwene kuthengwa? Amwe wasare waka Brave vati. Number 263, Chitumbuka. 263? Yes, yeah. 26 3. Okay. Yambiskani, dada Wiseman. ngumanya. Nati ngumanya. Yesu ngwane. Yesu ngwane. Kuwona nati uchindami. Wandiwombola. Wandiwombola. Nati, nati. Nati, nati. Ngopasatozga. Mtima wa. Iyi ndi nsumu, iyi ndi nsumu, nsumu yane iyo nkhuyimba, iyo nkhuyimba, imba, yengo, andi mazu, andi mazu, mazu yane yitumikike, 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 Fumu yane. Ndajipereka. Ndajipereka. Mtima wose. Mtima wose. Sono wakhala. Mtima mwane. Yesu walimo. Yesu walimo. Nati, nati. Nati, nati. Wandilongola. Kumo. Iyi ndi nsumu, iyi ndi nsumu, nsumu yane iyo nkhuyimba, iyo nkhuyimba, imba, yengo, aya ndi mazu, aya ndi mazu, mazu yane yitumikike, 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 Fumu yane. Ndina chimango, mtima wane, yandikondwesa, Fumu yane. Sono nkhusangwa, nati, nati, wandisungile, yengo, ayi ndi nsumu, iyi ndi nsumu, nsumu yane iyo nkhuyimba, iyo nkhuyimba, nkhuyimba, yengo, aya ndi mazu, aya ndi mazu, mazu yane yitumikike, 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 Fumu yane. Kwambula kuti Chiuta wakuzenga nyumba, ŵakutokotoko waka awo ŵakuyizenga, ndipo kovwirika kwitu kuli mu zina la Chiuta wakalenga kuchanya na pasi. Ameni. Tikhale kupatula kweni nthengwa. Ŵakutemweka, tawungana muno panthazi pa Chiuta na panthazi pa mpingo uwu wa CCAP Synod of Livingstonia, Johannesburg Central Congregation, kugumanya mwanarume uyu Brave na mwanakazi uyu Brenda mu nthengwa yituŵa. Nthengwa ndi chinthu chakupatulika, yikimikika na Chiuta na kutumbikika pakuŵapo kwa Fumu yitu pa nthengwa ya ku Kana wa Galileya. Ndipo yili kurumbika mu malembo yatuŵa, ndipo yikurongora umoza wa mchindindi pakati pa Khristu na Ekleziya lakhe. Ntheura kuti nthengwa, Brave na Brenda, njakunjiramo waka cha kwambula kuyanayana chomene cha, kweni mu mayanoyano na nchindi na kumopa Chiuta na kupanikizga vikhomo vitatu ivyo nthengwa yili kwimikikira. Chikhomo chakudanga, Brave na Brenda, nthengwa yili kwimikikira wenenawene wa muyirayira, kovwirana na kusanguruskana pakati pa mfumu na muwoli. Chikhomo chachiŵiri, nthengwa yili kwimikikira kurutilizga langulo lituŵa la umoyo wa mbumba kuti ŵana awo nchihalo cha Chiuta ŵakwenera kulerekera makora mu umoyo wa ukhristu. Chikhomo chachitatu, nthengwa yili kwimikikira kukhozga uweme wa ŵanthu weneuwo ungaŵa wa nkhongono na wa chimwemwe para mapangano ya nthengwa yakusungiririka mu nchindi. Mu nthengwa yituŵa iyi ndimo ŵanyitu ŵaŵiri, Brenda na Brave, aŵa ŵakukhumba kunjiramo. Ntheura usange walipo yumoza uyo wali na chifukwa cha kuŵakanizira ŵaŵiri aŵa kunjira mu nthengwa yituŵa iyi, wayowoye sono. Ndiposo nkhumba kumuchenjezgani mwaŵiri Brave na Brenda, imwe kuti muzgore nga ndi umo mwaya muzgorera pa dazi la weruzgi, kuti usange yumoza wa imwe wali na chifukwa icho wakuchimanya, chakulekera kunjirira mu nthengwa yituŵa iyi, warongore na kuzomera sono. Pakuti sono palije uyo wakuyowoyapo chifukwa cha kukanizira nthengwa iyi ya Brave na Brenda, tiyeni tirombe chitumbiko cha Chiuta pakugumanya ŵanyitu aŵa, Brave na Brenda. Tirombe kwa Chiuta. Dada withu wa nkhongono zose na lusungu lose, ise taŵana ŵinu ŵambula kwenerera, tikumuchindikani chifukwa cha vitumbiko vyinu vyose na vyawanangwa vya wezi winu. Chomene pa nyengo iyi tikumuwongani chifukwa cha nthengwa iyo muli kwimika na kukhozga na kutumbika na kutozga chawanangwa cha nthengwa. Tikumuwongani chifukwa cha chimwemwe icho ŵateŵeti ŵinu Brave na Brenda ŵachisanga mu yumoza na munyakhe, ndiposo na kutemwa na kugomezgana ivyo ŵanjira navyo mu nthengwa yituŵa iyi. Ndipo kwambula kovwira kwinu kuti tingachita kanthu umo tikwenera kuchitira chara, ntheura tikulomba kuti nga ndi umo imwe mwaŵagumanyira pamoza mu lusungu lwinu, muti ŵasambazge na wezi winu, pakuti ŵanjirenge mapangano ya nthengwa nga mpha maso pinu, ndipo ŵasungilire mapangano ayo ŵati ŵapanganenge mu uneneso mwa Yesu Khristu Fumu yitu, kwa iyo na kwa imwe na kwa Mzimu Mutuŵa, ndiko pera kuŵenge uchindami na nchindi charu chambula kumara. Ameni. Ndipo ndipemphe taŵampingo tose tiyimirire. Nipemphe sono kuti Brave na Brenda mukolane chasa chakutuŵiskira kuswera nthengwa yinu mu uchindami wa Chiuta. Mukolane chasa cha maryero. Chira, chira. Anyamula uzi ŵakhalapo ŵa bridal uyu mai vichipango yanye. So ŵali kuruwa chiŵe concrete chikolane hana. Yes. Sono tiyambenge na Brave, makani aniyowoyenge. Imwe you have to face your wife, kuno mupulike waka makani, ndipo murondezgenge makani, mazgu agho nditi ndiyowoyenge. Ine Brave Mazunda. Ine Brave Mazunda. Handi, mpe foni, mpe foni tipulikenge tose. Tiyambireso. Ine Brave Mazunda. Ine Brave Mazunda. Nkutora iwe. Nkutora iwe. Brenda Mlauzi. Brenda Mlauzi. Kuŵa muwoli wane wakutemweka. Kuŵa muwoli wane wakutemweka. Ndipo nkupangana panthazi pa Chiuta. Ndipo nkupangana panthazi pa Chiuta. Na panthazi pa mpingo uwu. Na panthazi pa mpingo uwu. Pangano lakuti. Pangano lakuti. Nditi ndiŵenge mfumu wako wakutemweka. Nditi ndiŵenge mfumu wako wakutemweka. Wa magomezgeko. Wa magomezgeko. Na wa ntchito kwa iwe. Na wa ntchito kwa iwe. Wasuke Chiuta. Wasuke Chiuta. Watipatule mu nyifwa. Watipatule mu nyifwa. Amen. Amen. Brenda, mwapulika kuti ivyo ŵapangana mfumu winu, mukakumbuskanenge. Sono, mama Mlauzi, munirondezge mazgu agha ndiyowoyenge, but you have to face your husband. Ine Brenda Mlauzi. Ine Brenda Mlauzi. Nkhutorana na iwe. Nkhutorana na iwe. Brave Mazunda. Brave Mazunda. Kuŵa mfumu wane wakutemweka. Kuŵa mfumu wane wakutemweka. Ndipo nkhupangana panthazi pa Chiuta. Ndipo nkhupangana panthazi pa Chiuta. Na panthazi pa mpingo uwu. Na panthazi pa mpingo uwu. Pangano lakuti. Pangano lakuti. Ndiŵenge muwoli wako wakutemweka. Ndiŵenge muwoli wako wakutemweka. Wa magomezgeko. Wa magomezgeko. Na wa ntchito kwa iwe. Na wantchito kwa iwe. Wasuke Chiuta. Wasuke Chiuta. Watipatule mu nyifwa. Watipatule ku nyifwa. Amen. Tikapangana kuzwalira ufiskenge nyamura usi. Kapulumike ne usinyali. Ndipo sono, kuyana na mapangano mukati mu zuŵa ili, ndipo sono tipokere mphete zakukhala nga ukaboni. Nga chikozgero cha mapangano ayo mwanjiramo sono, Brave na Brenda, mphete izi zikupokerereka na kuperekeka mu uchindami wa zina la Chiuta, la Dada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Ameni. Ya ŵamama Mlauzi, kwa Brave. Apo somukire mama Sanga. O, ta mpingo tavuka, takhala. Chiwendo ayimilire ŵekha ŵeneko. Tawonga, ipo sono ni nyengo yakuti a Brave ŵayikepo chikole pa woko la mwanakazi wawo. Apo ine ndikuyowoya makani aya, a Brave muti muvwalikenge mu njoŵe namba 2 ku maryero kufuma ku umaliro, a ku mazere kufuma ku umaliro. Na chimanyikwiro ichi, mukutorana, Brave na Brenda, kuŵa pamoza, kwamba sono na muyirayira swi. Mukaŵenge pamoza mu nyengo zinonono, peneso na nyengo ziweme. Mukaŵenge pakutemwana mu nyengo za usambazi na mu nyengo za ukavu. Ndipo mukatemwanenge mukati mu nyengo za matenda na mu nyengo za umoyo. Kutemwana na kusanguruskana, yisuke yikapatulani ni nyifwa. Ameni. Tawonga, sono mba mama Brenda ŵavwalikenge ŵafumu ŵawo, njoŵe yachiŵiri kufuma ku umaliro ku woko la mazere. Na chimanyikwiro ichi mukutorana, Brenda na Brave, kuŵa pamoza kwamba sono na muyirayira swi. Mukaŵenge pamoza mukati mu nyengo zinonono na mukati mu nyengo ziweme, mukati mu nyengo za usambazi na mu nyengo za ukavu, mu nyengo za matenda na mu nyengo za mu umoyo. Mukaŵenge ŵakutemwana na kusanguruskana, yisuke yimupatulani ndi nyifwa. Amen. Sono rongorani Brave na Brenda kuti timanye. Yes, rongorani mphete tikuwone. Imwe mwamwene apo nyamura usi ni mwanakazi wakwendakwenda. Brave, mwamwene apo ngwakwendakwenda uyu. Ŵanyake na soni cha, mwanakazi wana mphete mbwenu umuchita WhatsApp. Yeah. She is fully owned by him. And Brave is fully owned by her. Ameni. Mwanarume wa mnyako wana mphete mbo kumugonekera singo ŵati? Kwe phima kora cha. Nati, ine ndakana pano. Fya, fiuruke. Apa palije mbeta, ni mwanakazi wa mwene. Apa palije jaha, ni mufumu wa mwene. Ndipo ise pano tuchita seal kuchanya na pasi. Uyo wamchita ivi kwenda kamung'anule kwenekuko. Brave. Sono ipo mukoraneso chakasa cha maryero apo mukulumbira chenichira chira, a Brave. Ngati umo mwapanganirana pamoza mu nthengwa yituŵa iyi, Brave na Brenda, mwalongora pakweru panthazi pa Chiuta na panthazi pa mpingo uwu. Ine nga muliska wa mpingo wa Johannesburg Central pasi pa Synod ya Livingstonia, Reverend Abi Munthali, nkhumupanikizgirani pakweru sono kuti ndimwe mufumu na muwoli, mu zina la Chiuta Ŵadada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Ameni. Awo Chiuta wagumanya pamoza, paŵavye munthu wapatule. Awo Chiuta wagumanya pamoza, paŵavye munthu wapatule. Awo Chiuta wagumanya pamoza, paŵavye munthu wapatule. Brenda, ujikame pa mapillowcase ayo. Tiyeni tirombe chitumbiko kufuma kwa Chiuta Ŵadada. Tirombe. Chiuta Ŵadada, Chiuta Mwana, Chiuta Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza, wamtumbikani Brave na Brenda, ndipo wamvikirirani. Chiuta wamsungirirani. Ndipo Fumu yipungulire usambazi wa wezi wake pa imwe, kuti mukondwezgeke na kukhala kwinu pamoza, mu kutemwana kwenecho kwakupatulika mpaka ku umaliro wa moyo winu. Mu zina la Chiuta Ŵadada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Amen. Chomene chomene, mlimo wa nthengwa uli kwima pa kutemwana na nchindi pakati pa mfumu na muwoli, ndipo mlimo uwu uli pakweru mu mazgu gha Chiuta mwenemumo tikuŵazga kuti, mwa ŵawoli, imwe NyaMlauzi, jilambikani kwa ŵafumu ŵinu nga nkhu Fumu. Pakuti mufumu ndi mutu wa muwoli wakhe, umo Khristu nayo waliri mutu wa Ekleziya, pakuŵa mwenecho muponoski wa thupi. Kweni umo Ekleziya likulambira kwa Khristu, ntheura ŵawoli nawo ndimo ŵaŵirenge mu vinthu vyose. Mwa ŵafumu, imwe Brave, temwani ŵawoli ŵinu, umo Khristu nayo wakutemwera Ekleziya, ndipo wakajipereka chifukwa cha ilo. Ntheura ŵafumu nawonso ŵakwenera kutemwa ŵawoli ŵawo na ŵawo nga ndi mathupi ghawo na ghawo. Uyo wakutemwa muwoli wakhe wakujitemwa iyo mwenecho. Chifukwa cheneichi munthu wati wasidenge ŵawise na ŵanyina, wademererenge ku muwoli wakhe na wakhe, ndipo ŵaŵenge thupi limoza ŵaŵiri wuwo. Chamchindindi ichi nchikuru, kweni nkhunena Khristu na Ekleziya. Kweni imwe namwe yumoza na yumoza, yose watemwenge muwoli wakhe na wakhe nga ndi mwenecho, ndipo muwoli nayo wachindike mufumu wakhe. Amen. Fumu yithu Yesu Khristu, nga ndi umo Ŵadada ŵakanditemwera ine, ndimo nane ndamutemwerani imwe. Khalirirani mu kutemwa kwane, usange mukusungilira marango ghane, umo ine ndasungilira marango gha Ŵadada, ndipo nkhukhalirira mu kutemwa kwa Ŵadada. Amen. Nipemphe sono ŵamama ŵamoza ŵatiŵerengere makani yakufuma ku Ŵakorinte ŵakudanga chapter 13 verse 1 kukafika 5. Brave na Mrs. Brave, sono khalani. Makani yakuti tiyendepo 2 minutes. Yakufuma First Corinthians chapter 13 verse 1 through 5. Can those in the Bible? Please. Chapo mono, mono matamani kumai. Ajere first, muna Baibulo? Ŵakorinte ŵakudanga chapter 13, verse 1 kufika 5. Chapter 13, 1 to 5. Ŵakorinte chapter 13, verse 1 mpaka na? Pachanya pali mutu pa 13, Ŵakorinte ŵakudanga, kutemwa. Sono nditi ndimulongolani nthowa iyo yikuruska vyose. Verse 1: Usange ndingaŵa na chawanangwa chakuyowoyera mu mazgu gha chilendo na mu mazgu agho ghakuyowoya mathenga gha Chiuta, kweni ndilive kutemwa, nkhuyana waka na mbata yakulira, panji chisulo chakulira. Usange ndingaŵa nacho chawanangwa cha uchimi, na kumanyiska vyose ivyo vya mchindindi na umanyi wose, usange ndingaŵa na chipulikano chikuru, kuti ndisezge na mapiri wuwo, kweni ndilive kutemwa, ndili chinthu cha waka. Usange ndingamanya kupereka vyose ivyo ndili navyo, kuti ndilerere navyo ŵakavu, ndiposo na kupereka thupi lane kuti locheke mu moto, kweni ndilivi kutemwa, kuti nkhwandulapo kanthu chara. Kutemwa kukuzizipizga, ndipo nkhwa lusungu, kuti kukulongora pina chara, nanga nkhujikuzga, kuti kukujitukumula chara, nanga nkhuchita mtafu, kuti kukupenja vyake pera chara, ndiposo kuti kukukwiya bweka chara. Chiuta wachindike kaŵazgikiro ka mazgu ghakupatulika. Ndipo zina lake mvenge uchindami na nchindi. Amen. Tirombe. Mu zina la Chiuta Ŵadada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Ameni. Mu nyengo yichoko, apo tili mukati mu ukwati wa Brave na Brenda, nakhumbanga niyowoye makani ayo Paul, Apostle Paul wakalembera Ŵakorinte, but mainly on that text, he was basing mainly on love. Taŵanthu, olo ŵanthu ŵanandi, ŵakuchita vinthu vinandi viweme vyakuzirwa, kweni ichi chikusuzga na kusoŵekera pakati pawo chikaŵa chitemwa. Ndipo wamba na makani aya kuti, "I may be able to speak tongues and the language no one may hear, but if I lack love, then ni 0 pa 10." Ameni. Pano tiyowoyeko mwaluŵiro, Brave na Brenda, icho chikumangirira nthengwa pamoza, palije chinyakhe apart from chitemwa. Tawonapo nyengo zinyakhe azimayi mu vikaya ŵakhalanga, ka pano nili kubaba ŵana, pano ningaukapo cha chifukwa cha ŵana ŵane. Ŵanyakhe ŵanaka adada ŵali kurya malowola ayo wakapereka. So niwere kuti ŵamuzisangankhu zinyakhe? Ŵazimayi aŵa para munga akazisika, ŵana vifukwa vinandi vyokhalira pa nthengwa. Nthengwa na afumu ŵawo nyewe yake ili kumara ka. Kweni ukhalapo ŵana ŵakhe. Ndiyo ingaŵa nthengwa iyi? Nthengwa nati mama panyumba akhalepo ŵana ŵakhe, olo akhalepo usauchi wa mupapi poti mathumba ŵali kurya, mbwe palije nthengwa. Nthengwa ili kugona pa chitemwa, Brave. As I'm talking to Brave na Brenda, kuti nkhuyowoya kwa aŵa pera cha, kweni nkhuyowoya kwa ise tose tina ŵanakazi pano, ise tose tina ŵanarume pano. Ameni. Kwali ŵali kukaya, kwali ŵali kuno, kweni ndimwe nkhuyowoya namwe. Tafumbananga zuŵa linyakhe kuti ka pano nthena para tingati waka, ine mu mazaza yane nga muliska kuchita separate mose imwe muli kutengwa, nthengwa apa zamara dankha. Uyo wakhumba kuchita renew wakachite, uyo wandakhumbe kuchita renew waleke. Mukuwona kuti mbalinga ŵangachita renew pano zinthengwa? Munyake uti waka, mwaŵi wane nguno. Ndasuzgika na mudala uyu. Ndasuzgika na mama uyu. Para kungaŵa mwaŵi wanthena kuti nthengwa ni contract, wakayowoya muliska munyane zuŵa linyake. Para nthengwa zikaŵa za contract, you can terminate that contract or you can renew, mphanyi nthengwa zinandi pano zili kumara. Makhaliro panji ya makora cha. Ndipo taŵanarume tise nambala wani, yamba kana taŵanarume. Ŵanarume para kupenja msungwana, kunyengerera nambala wani. Ungati sopange ya kunangikaso kunthazi cha. Ndipo ŵanakazi nawonso, panapara kumaba kwake, akukora kuti naye namusanga mwanarume. Pene kufika kwake, vigeŵenga nambala wani, ŵabali ŵa mwanarume. Panyake zinthengwa apa ŵakutondeka kukhala makora na ŵanakazi ŵawo, simply because of adumbu ŵawo, anyinawo, ankhazi ŵawo, kana kasiyana. Ukareke. Panyake nthengwa zikumara chifukwa cha ukali wawo. Mwanarume wakuluta ku mwanakazi, kukasanga mwanakazi, akuluta yekha na yekha. Kweni pakumazga nthengwa ŵalipo aŵa kumovwira kuti nthengwa ichite vichi? Ndipo para yamara kumovwira, kosi chakuti kapenje munyake mwanakazi. Au kasuzgike yekha. Akazamumshainira, were, nakusanga munyake, adada ulanda ni masikuni ise. Na mise soni pokuyanana, ka ichi nachita chakwenerera. Ŵanakazi nyoyo tamalira makani ka. Nanga ungawera, ningasoŵa mwanakazi ine, ninamtora so munyake. Kweni uyo ungakatora ngawa ngaya na blame. Never. Wazama munyake. Nanga ŵanakazi nawo so chimozimozi. Alipo mwanakazi munyake akunikondweska kukaya. Uyo akayowoya maso uligwa ku mfumu wake. Oti nanga ine imwe mukunisuzga, imwe nanga mukunisuzga, mumanyenge. Kwithu ise pasirya kuti pali ma estate ya Press family. Kuli Ŵayawo na Ŵachewa ŵanandi. So kuyo, kuti mnenga uta pasirya pa Chewa, pa mtu apukati wake. Pakuti nanga mukunisuzga, pali Ŵayawo pasirya apo pangala chaka. So kuti mwanarume kumshainira nthena. Ka apa tikuyezga kutorana, tati kupokana ngati. Para mwanakazi wapokana waka kuti pali makora ya manthengwa, ya upokana waka. Abweya manthengwa chara. Ŵanyakhe ŵakatengwa za luŵiro nthengwa, kukhumba kumushainira munyakhe kuti wamanye kuti nane nilimo, ningatora olo ningatengwa. Lekani ŵanasuzgo mwahuno. Amen. Amen. Nthengwa chawanangwa chakufuma nkhuni? Kwa Chiuta. Iyo nthengwa ikufuma kwa Chiuta, nanga paŵe suzgo ŵakupirirana. Nthengwa yakuchita kutorana na kutengwa kwa kuchalenja kuti wamanye, nane ŵachakunikhumba olo ndingasonga, ila ikuŵa nthengwa chara. Brave, as I stand before you, Paul says, ŵanthu ŵangachita vinandi vyakuzirwa na vyakupambanapambana, kweni chikusoŵekera pakati pawo chitemwa. Icho chingamanga nthengwa yako Brave na Brenda chitemwa pakati pa iwe na mwanakazi wako. Para imwe mwatemwana, murwani wakusoŵa pakunjirira. Ameni. Nthengwa zinandi ŵali kujula vidangazi vyakuti ŵarwani ŵachite vichi? Ŵanjirirepo. Ma differences nanga yangaŵako, mukhale munyumba, sotingirani mu nyumba mwinu, mwaŵiriŵiri. Chemeranipo Yesu mukati mwa nyumba ino. Ameni. Ŵanamikumbi, olo ŵamathenga, nawo nyengo zinyake para kuwona munyumba muli zii apo. Ŵati nokuyamba nako cha, kawo kupati ŵazakanjirire mu nyumba, ŵazakawone kuti kasi kwenda kuti uli. Mumanya kuti ŵakweruzga zinthengwa za ŵana kaya ŵakurika soma kola. Wayeruzgeruzge mbwenu muno kale. Wewe NyaMazunda, atipeko paketi la shuga. Uwonenge mashuga wakumara. Ka ŵakukondweska so aŵa kweruzga. Kweni para mweruzgi ni Yesu, adada, nthengwa ikunozga. Any differences, you sit down and you solve it amicably. Mwantheura Chiuta wakukondwa. Ndipo Chiuta wakukhira kufuma kuchanya, kwiza na kuzakakhala mu nthengwa iyo ŵanthu ŵakukhala mwakutemwana. Chitemwa chakuzirwa. Wayowoyapo apo kuti ŵanyakhe, you might be fluent, eloquent pakuyowoya zifundo ziweme zakuzirwa, kweni if you don't have love, we uli pawaka. You may be able to prophesy na vyawanangwa vyakupambanapambana, kweni para pakati pithu palije chitemwa, mbwenu pawaka. Pano apo you are celebrating your 10th anniversary in your marriage, mukutesa na makani temwanani. Chitemwa ndicho chikumanga nthengwa. Para mwaŵana mukutemwana, Chiuta wakukondwa, ndipo Chiuta wakwiza pa ŵanthu awo iwo ŵakukhala mwakutemwana. Ndipo kuti chitemwa chikuzizipizga, kuzizipizgirana, NyaMlauzi, kuzizipizgirana, Brave, kuzizipizgirana. Pakuti ntchimoza icho chikupangiska chitemwa kuti chikhore. Kachoko waka, dada, makani yanandi. Imwe tikupira chitemwa chani? Chitemwa chikuzizipizga mukati mwa mabanja. Ani na awo ŵali mu zinthengwa mpaka muno pano, para mungaŵafumba, kwanguŵa ups and down. Kweni ŵatemwana ŵenepo mpaka kuumaliro. Nanga ndimo, para namwe muŵa ŵanthu ŵakuzizipizgirana, chitemwa chinu chama chili chinthu cha genuine mpaka kuumaliro. Chitemwa chiŵenge na kindness. Kindness in a way that you help one another, kweniso you be able to help other people. Mu nthengwa para ŵanthu ŵakuchita ka focus pa vyawo pera, kuwarwa kwa chipsinjo. Because Brave muli apa, naona amama NyaChihana ŵali apa, NyaMlauzi nayeso wana ŵapapi, you focus and you help both sides. Para mwachita ka focus pa vinu pera, mwe vimakora cha, kweni you have to help even ŵapapi, apo ŵafika sono, apo ŵali sono, ŵakukhumba wovwiri kufuma ku taŵana. Chitemwa chakuzirwa mukati mu banja. Chitemwa chakuzirwa in any society. Chitemwa chakuzirwa even mukati mwa eklesia. Tingaŵa na vyawanangwa vyakupambanapambana. Para chitemwa mukati mwa eklesia tilije, mbwenu 0 pa 10. Ipo tendenge na makani ya chitemwa, kutemwana yumoza na munyakhe. Makani yachoko ayo, kumulekerani makani aya kutiphalira kuti chitemwa ntchakuzirwa, ndicho chikumanga umoza pakati pa ŵanthu wose. Mu zina la Chiuta Dada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Amen. Tilombe. Ŵadada Chiuta, mu zina la Yesu Khristu, tikumuwongani chifukwa cha ŵana ŵinu awo sono tikuŵakhalaso ukaboni kuti ŵakupanganaso kupya mapangano ya nthengwa. Ndipo mu makani ya Paulo ku Ŵakorinte wakuchiska za chitemwa. Nanga ŵakaŵako ŵakachitanga minthondwe mukati mwa eklesia, kweni chikaŵasoŵekera chikaŵa chitemwa. Nanga ŵakachitanga makora uli mukati mwa mabanja, kweni chisuzgo chikaŵa chitemwa ŵakaŵevya. Lekani wakaŵachiskanga kuti ŵanjire mu chitemwa cheneko chakusukumiska kuti imwe Fumu mwize pafupi na kuŵatumbika. Mwe imwe Yehova kutiyendera na kutumbika banja la Brave na Brenda, mu zina la Chiuta Dada, Mwana na Mzimu Mutuŵa, Chiuta yumoza. Amen. Sono DJ, tipereke vyawanangwa. Sumo, ŵa bride nanga mungawuka mungavina, is fine. DJ. Ya kwa George. Ilipo kwa George. Sancho, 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 Sancho. Tawonga, tawonga kwa George. Mama Chihana, musakatitumbikire vyawanangwa, tiyeni tose tiyimirire. Ise tikusewa, kutosa lusungu, na machero chero na miseru. Tikulingirira masikana kuna, tizamwemwetera pakuvironga, pakuvironga, pakuvironga. Tizamwemwetera pakuvironga, pakuvironga, pakuvironga. Tizamwemwetera pakuvironga. Tiwonge. Chiuta Ŵadada, nchakwenerera nadi kuti taŵinu tikwenera kumuwongani pose apo ise tikukumana. Dada Chiuta withu, Chiuta wa lusomo lose, tikumuwongani nkhanira Fumu chifukwa cha vinandi-nandi vyo mukutisakatiska navyo. Ndipo mukati mu usakati uwo mukutisakatiska, tikuromba Chiuta Ŵadada kuti mutikumbuskenge kuti timanye kuwezgeraso kwa imwe chifukwa ndimwe muli ŵenecho ŵa ivyo ise tikuti tili navyo. Pa nyengo iyi Chiuta wa moyo, muli vyawanangwa mukati m'mawoko agha Chiuta, Dada Chiuta withu, pakuŵa imwe Chiuta wakutumbika, vyawanangwa ivi nkhuvitukulira kwa imwe kuti muvikhwaske na kuvitumbika, vigwire nchito yiweme mukati mwa ekleziya yinu, mukati mwa mpingo uwu. Kweni chomene mwakuruska Chiuta Ŵadada, tumbikani awo ŵapereka mukati mwa nyengo iyi, tumbikani mathumba umo vyafuma, ndipo nanga ndi awo ise tatondeka, nanga ndi awo ŵatondeka Chiuta Ŵadada. Tikuromba kuti vitumbiko vinu vitikhilirenge, viŵakhilirenge. Kweni mutipenge mtima wakuti timanyenge kuti kupereka nkhuweme kujumpha kupokerera. Ŵani pakati pithu Chiuta wa moyo, pa phwando ili, iyo ise kuti tikamanya chilichose cha, kweni pulogalamu yikaŵa na imwe Yesu kuchanya uku na ŵangelo ŵinu. Pa nyengo iyi Chiuta wa moyo, tikuti zina linu lichindikike ndipo zina linu likwezgeke, mwakuti para tikwenda, tiwonenge ukweru winu pakati pithu. Charu chinonono ichi Chiuta, charu chakuzura na Satana ichi Chiuta, milimo ya Satana tikuyimanya, nkhutimbanizga, kuparanya, na kukoma, kweni mukati mu nyengo iyi nkhongono ya Satana tikuti iwe pasi ndipo imwe Yesu zina linu lituske na kukwezgeka. Chiuta Ŵadada, Chiuta wa lusungu lose, pa nyengo yina mazgu ghali ghakutenthema, chifukwa ukuru winu na uwongo. Mu zina la Mwana wa Yesu Khristu taromba na kumuwongani, Chiuta Ŵadada. Ameni. Wonga, wonga, mama. Ndipo sono tiyeni tisenderere kwa Chiuta mu kuromba. Tirombe. A Fumu Chiuta, mwenecho wa mathupi na mupi wa viweme vyose, uyo wali kutuŵiska nthengwa na kuyipatuliska. Khizgirani chitumbiko chinu pa ŵateŵeti ŵinu, Brave na Brenda, awo ŵakumaniskika pamoza mu zina linu, ŵapani kuti ŵakhalenge pamoza na kutemwana madazi yose ya umoyo wawo, kusanguruskana na kuvwirana kose, na kupokererana mauzitu ya yumoza na munyakhe, na kusangana mu chimwemwe. Zuzgani na viweme vyose mu malo ayo ŵakukhalamo, pakuti ŵaŵe navyo vyakukwanana na usokwano wawo, na kuvwira awo ŵalivye. Pachanya pa vyose tikumurombani Dada wa lusungu lose, kusambazga mizimu yawo na wezi winu wa kuchanya, pakuti ŵamupulikirani na kumuteŵeterani madazi yawo yose ya muno mu charu. Ndipo pa umaliro ŵalenge ŵakusangana na vya Ufumu winu wa muyirayira mwa Yesu Khristu Fumu yithu, uyo wali kutisambizga kuti pakuromba titenge, Ŵadada ŵithu muli kuchanya. Muchitire pasi pano pakuchanya, muchipere kuchimwemwe, ndipo kupokere matendo, munasakupokera matendo, ndipo mukataka kuteseka, kweni mutithaske ku mwenu, pakuti ufumu winu, na nkhongono, na uchindami, wa Tawonga, Brave na Brenda, khalani pasi. Tipemphe ŵalembi para tulipo, para tamala pa kuyowoya ndipo sono ŵasayinirenge certificate yawo ngati kuti ahepwe epule. Kweniso ŵa vestry para ŵalipo nawoso ŵangatita guide kuti tende uli. Ŵaliska kweniso ŵapapi mose na mpingo wose, vyakuyowoya vinandi chomene palije. Kweni niyowoye kuti waka usange tikumalizga waka, tikufumapo waka pano pa nkhani ya ukwati, ndipo tinjirenge chisopo cha zuŵa na zuŵa umo tikuchitanga nyengo yose. Pempho waka limera kunena kuti ise tapukwa ukwati kuti ŵakhristu, nyengo yakhe para tikumalapa kakuwa panji kujambuliska tunandi tikuchitikanga. Ivyo vikukhumbikira kuti tichite pa vestry ivyo, tiwoneseske kuti tachita para tikuruta uko tikuruta. Waliyose uyo ngwa CCAP, tikumanya mwahuno ni dazi kale la Deacons Court, ni dazi la kupokera tunandi. I think ŵarongozgi ŵa vestry mukumanya chifukwa uthenga nkhatumizga. Uyo ngwa CCAP wakumanya kuti wandakwaniriske tunyake cha, ntchiweme wakwaniriskiretu, pambere wandanyamuke kuruta kunyakhe uko kuli vyakuchitika vya ukwati. Yanandi chomene yakuti niutire kujumpha paya nayo yapa yawona cha. Mwadwe. Ŵa bridal party kalipo kuti kutimanyiska amayi a Banda ka mbanjani? Oh, Steve. Ŵa bridal palije pakuyowoyapo ipo sono. Tipemphenge DJ apo Brave. Ŵaliska na mpingo wose, mbwenu ndi kuti tangusangana makora cha na ŵa vestry. Teneranga kuti timale nthena chara, ipo cheneranga kuti munyithu mphayi wanguŵapo, wakuti wayowoye mazgo ya umu panji wanozgekera. Nkhwera simakanaya ku vestry, mbwenu ŵakhozgana ŵa moderator kuti akuwayana na nyimbo, chisopo chiŵe waka chimoza. Sono ndiko tamara, ayo makani yangufika cha, yenge kuti yangufika at the right time. Ndikuti na chifukwa chakuti toti nthengwa tichitire luŵiro ndi changwa posture, nthena tangufwasa waka. Na makani vinenera yanguŵerenga yara, nthe ŵaliska ŵangufwasa waka na makani ngani mati, yene yara yara na kusambizga tose. Kweni kuchimbizga uku kwanguwonera kuti tiwukepo luŵiro. Ndipo uli vyachitika. Yeah. Tawonga, tapepani for the inconvenience ku vestry. Next time I think tiwonengepo pa makwati ya pa Sabata tingenda uli. DJ, apo Brave na Brenda ŵazamusayinira certificate utipeko sumu. MalawiMusic.com. Nyimbo za Chimalawi. Yes, Brave. You are queen. Mwali ntemwe ne sawandi. Muno ndina mwali. Mundigonda mbuye. Mundigonda mundigonda. Ngati pali chabwino chomwe ine ndimachita, chomwe chipangitsa kuti muti ndigonda chauta. Nganang'ona ndachidziwa kuti satayisiye, kuti chikondi changu pa ine chisatha chomwe. Kayang'ana mbuya mwana mbuya mwantotsa utali. Ulendo wanga mwanditsa posa kutsika. Owa kuti wambiri akabana wandiona. Jone nalibe kule. Kama unazikuza zanga zanga. Maso wanga misozi mbuye kimelembeza. Wasindikira kuti sosezi no makani. Mopanda manyazi kimanja kuyeta ukalamba. Iwe wina wa mukala wa sauda. Kusiyana nkula wa chuma kena kwa ningu kwanso. Nitandiseni kutetezera zo mwa ipasa. Kasunga keka mbuye kuonekwera mama. Chinthu chimodzi ine ndidziwa. Kuyambira m'mene Chauta adawasinthira nyengo, koma ntchito zawo n'zosiyana ndi cholinga cha mdalitso. M'malo mokhala thandizo kwa osapeza, akuchita zonse mwano ndi kukhala chipsinjo, kupondereza osauka, kunyoza osowa, kusalemekeza makolo ndi akulu onse, kusambaza ena, kudzikweza n'kufuna maulemu, kuchita matama ndi ndalama, kusokoneza mabanja. Tawonga, tawonga DJ, ŵana sumu tuweme mwe, ka Mazowe nako so na ka Chitonga ako. Ichi chitipangiske kuti ku reception mpaka tikafikire sumu ngani izi. Dada Brave kweniso mama Brenda, iyi ni certificate iyo mpingo wa CCAP uchitaso issue kuti mukakumbukire nyengo kuti apo ise tikukwaniska 10 years mu nthengwa, tikachitaso renew ma vows yithu, ndipo mbukaboni wakuti ndimo mwachita mukati mu zuŵa ili. Ndipo ine nga muliska nkhupereka chiwonero ichi kuti ni certificate yinu, mukayike pamoza na yira yinyake yira. Fumu yimutumbikani, Fumu yimudangilirani, e Khristu. Nipemphenge ipo ŵadada ŵalembi kuti ŵatiyowoyerepo tuŵiri tutatu mwapadera, tizamupaso ŵadada Nkhandwe kuti ŵayowoye m'malo mwa bridal party yose. Ŵa moderator na mpingo wose. Chakudanga ninenese pano, taŵanyake pakwiza pano, mbwe mwa msango tangwiza tamunyamura, tangunozgekera taka, ine nangutaya waka doro, nina zakuchepa mu thumba. Panji ndicho chifukwa chake ivi ni nyengo ya kuperekera vyakupereka, taŵanandi tanguwuka cha. Kweniso chifukwa chakwiza mwakuchepa, ku vestry yakongola ŵanthu ŵachoko, ndipo taŵanyake still tindapanikizge ngati chisopo chiŵenge nkhuni, ŵati chiŵenge kwenekuko. Nanga uli ndipo vindachitike, kweni kupereka chawanangwa chomeneko mungiza nacho mukupereka chazuŵa la mwa Mulungu, ni suzgo chara. Kweniso pa kumtazgira mapangano, ŵarongozgi ŵa vestry, tichali kupempha ndithu kuti nthana mwawera so kuno mphanyi mwamuchiska imwe. Ka mazaperekekanga kanandi kwa first week na second week iyi. Sono usange mwaŵarongozgi ŵa vestry ndimwe mbwe apa mukuŵikapo makani cha, mbwe ndikuti tendeska makora cha. Mayi, chapa namwe mukuwona kuti vilikwenda makora. Kweni nineneske pano, ine nthena ine pano, nili yumoza wake kuti envelope yane ndikuti yichali kwenekuko kwa mwaŵateŵeti uko, ndikuti mapangano nindapereke cha. Ayo apo nindaniperekere, ndikuti ni mbani, mwati ni papo. Sono usange vya mtundu uwu tindachite, mbwe tachita makora cha. Mwaŵi uŵepo, ise tanyamula mapangano, mphanyi taperekerathu. Ise ma envelope yithu yachali kwa mwaŵanyithu, mbwe mutipe, tiŵikemo tipereke. Ŵalendo wose awo mbalendo, tipemphenge kuti ŵayimilire. Vyose ivi tachipangapo, ulato wanguŵa wakuti chisopo cha nomo ndimo tirongolenge ŵalendo wose. Kweni pakuti kulije, ipo wose awo mbalendo ŵayimilire. Kweniso ivi mukwiza kuno kunthazi, mbwe mwachita makora waka. Kwali mba makarata, kwali mbambura makarata, mbwe ndikokuti mbalendo. Onga, kani ŵamama na ŵadada. Ŵalendo tumwe na mwaŵawo tikupempheranga nawo cha kwemwa muno, mbwe ŵali pakati pithu nawo ŵapemphereko, kweni chifukwa cha panji ŵapukwa waka ukwati, mbwe ndikokuti mbalendo. Imwe muliso ŵapapi ŵakwa dada Mlauzi, namwe ndimwe mwize chadera kuno, imwe muli ŵapapi ŵa Brave, mukhalenge pamoza na ŵapapi ŵanyinu kuno nimurongosoleni makora. Yewo, niyambire danga aŵa. Aŵa mbadada Mlauzi. Kwali nkhumujalizgani? Ndiye ŵayamba aŵa. Aŵa mbadada Mlauzi, ŵapapi ŵakwa dada ŵakwa mama Brenda Mlauzi. Aŵa mba mama Hara, ŵapapi ŵakwa mama Brenda Mlauzi. Ŵalendo pakati pithu, chifukwa umo tayowoyera, nyengo zose tikuŵanga nawo cha. Pa chifukwa cha ukwati, ŵawona kuti tingachitira munyakhe cha, tipite kuti tikaŵepo pa chikondwerero cha mwana withu. Aŵa mbadada Mwandira, ŵapapi ŵa tata Brave Mazunda. Dada Mwandira, ŵapapi ŵa tata Brave, amama Nyachihana. Ngomeza nchongo cha kuchibwekabweka yayi, kweni ngasoka chomene cha. Chifukwa cha kukaya kula kuti vinthu visinthe, ndikokuti vikafumiranga ku gulu lake la mtundu wene uwu, ŵina Chihana. So ndikokuti ni makani ghachilendo cha. Nenesye pano kuti amama Chihana na dada Mwandira ndikokuti ŵafuma patali ka. Ŵakukhala kuno ŵanthu aŵa. Chifukwa cha uchitiro wene uwu. Mbwenu ŵafuma ku Malawi, ŵana ŵawo kuti ŵapapi ŵithu muzakaŵe, mbani ŵati, pakati pithu. Nchinthu chipusu cha. Taŵanyakhe ŵanthena ine, nanga nawo ungati yayi niyezgerere kupanga vyanthena ivi, kukakumbuka mpapi mbwe kuwona nga wataya nyengo. Kuti ŵafume ku Malawi po? Kweni ndivyo ŵanyithu ŵachita, vichi ŵati? Para tiriko taŵanyakhe tikughanaghana... vya mtundu uwu, ŵapapi ŵachalipo, chonde, tiyeni ŵapapi tiŵakumbukenge. Vinyakhe ivi nanga mupapi ungaleka kumuchitira chilichose, kusita wakamuchitira ŵakamba nde. Mbwenu ndiko kuti ukujijulira vitumbiko. Chonde, tiyeni tikumbukenge ŵapapi. Na chigomezgo panji ŵapapi para kamwaŵi kaŵengepo kakuti muyowoye, muyowoyenge. Aŵa nkhuŵamanya makora lekani nalongosoranga. Kweni kufuma apo sono niperekenge waka mwaŵi kwa mwa ŵalendo ku mphepete ichi, waliyose wajilongosore wakayikha mpaka paumaliro pa. Chifukwa kulongosora wanthena ine mbwenu kuti nita ine nguyita chomene. Monire mose ma chalichi. Ine zina lane ndi Pastor Chirwa. Kukaya nkhufuma cha ku Malawi kula, kweni cha ku Mzimba uko. Pemphera chomene kupemphera ku Blantyre Synod, kweni taka maona ta ngafike Livingstonia Synod ya Livingstonia. Kweni mwaŵanthu imwe tili moza. Nangauli kuti mchari uku kweni mbwe nifikenge ndithu kuno ku Livingstonia Synod. So, yayi mwenge nane payake panthazi apo, kweni pasono pano chadanga Blantyre Synod. So, ta apo ngachitezi ningachezga nawo ŵanthu ŵakukaya. Ndithu, ndithu. Zina lane ndine Bridget Chisoko, nafuma ku Mzuzu, Malawi. Haleluya. Amen. Ine ndine Mrs Lungu Nyamatise. Brenda ni mwana wane. Nkhupemphera ku Blantyre Synod. Yewo. Yewo. Pepani, kumanya chomene yayi Chitumbuka. Ndilankhula Chichewa pang'ono. Ine ndi Thandi, ndikupemphera pa Blantyre Synod, ndipo ndamulondola Brenda ngati mnzanga. Moni mpingo. Ine ndi Andrew Likabwa, ndimachokera ku Lilongwe, ndimapemphera Blantyre Synod. Kuno ndabwera kwa ukwati wa, Thandi ndi mkazi wanga, Brenda ndi mnzake. Zikomo kwambiri. Monire mose. Moni nonse. Ine zina lane ndine Abel Collins Thole Mphale Mulije. Ine kwithu nkhu Mzimba, kuka Mpherembe, Mtwalo TA, Group Village Headman Byambyali, Village Headman Endongeni Thole. Nane niza pano chifukwa cha mwana wane uyo Brenda, mwana wa kwa ŵavyala ŵane. So niza pano ngeni apo, kweniso kuzakamvinira, kukondwera kuti ŵakwaniska 10 years mu nthengwa iyi. Chiuta utumbikike. Moni nonse. Ine dzina langa ndine Kasim Jale, ndimachokera ku Mangochi. Koma pano tili pano chifukwa cha Brave ndi mnzathu. Zikomo. Ine ndine Thokozile Thole, ala mbafumu ŵane ŵamala makani yose. Yewo. Moni nonse, dzina langa ndine Linda Jali, ndabwera chifukwa cha Brenda, zabwino zonse Brenda. Ine ndine Mrs Mazunda. Mkamwana. Ine ndine Irene Chavula, nizira ku Kwati, mpe munyake wa mkamwana. Moni nonse. Ine ndine Tonge Zimba, nafuma ku Malawi, ku Mzimba. Niza kuno ndipo ndipempherenge. Monire mose mpingo. Ine ndine mama Nkhato, wa ku Mzimba. Ndizaza kalenda ŵanyithu aŵa. Farisi ŵali papano ŵapokererenge, kaŵe vyenge iwo ndi na pangu sangika malo. Ndipo uli timuwongeni waka ŵapapi chifukwa cha kuŵa pakati pithu, kweniso timuwongeni ŵanyithu kufumira ku Blantyre kuŵa pakati pithu. Ŵayo ŵanyakhe ndi ŵata ya ku Livingstonia Synod ife. Ŵa ku Mzimba lekani ŵatenge, kwendi muchita imucha. Pachifukwa ichi tikumuwongani chomene. Timuwonganiso waka mwaŵanyakhe ŵa CCAP, imwe mukufumira ku Mzimba, kweni muli ŵa Blantyre Synod, timuwongeni. Kweniso tiwonge makani kata nguyakulika ti yayi, tizenge ayo ngakurwa. And yakumba kuyakulisikana ntchito chomene para wayowoyera pagulu nthena, ngayangagwiranga ntchito. Mwe kapena cha dada na mwanyakhe mwe muli ku ujeni kweni mukufumira ku Mzimba. Uneneso ngwene uwo kuti masinodi ghithu ngamoza. Ya kweni vikumbati naposo para mukuwiskana, upulikenge makora kwekuti ŵanguti vichi para nywake kwa mtungu kuti akachitika chifukwa kuti ulimiri uwu wazgowera. Ndiro kwa joinapo cha. Ndithu kweni tiwambe ŵalongozgi, ŵalendo. Mu malo mwa mpingo wonse, ndikulandireni abale athu okondedwa, makolo a ku banja la Mazunda ndi Mlauzi, komanso achibale ndi abwenzi. Andrew Likabwa, mwandisangalatsa kwambiri, mwati Thandi ndi mnzanga. Akazi anu? Brave, makani ngeneyo. Kulenda kuti vyende makora wayo mnzako. Asi nchichera mnzako. Andrew andisangalatsa kwambiri kuti Thandi ndi mnzanga. Imwe ŵanakazi ŵithu apa, nasi tingaphalanga tuli mnzanga kuti vingaso. Tathokoza bambo Andrew. Ambuye akudalitseni. Komanso, Mphale palije. Ine pano. Tawonga tani. Mu malo mwa mpingo wose, ŵamama Chimongani, ŵadada Mwandira, ŵadada Mlauzi na mama Hara, timupokererani mwapadera chifukwa mwatitumbika pakuŵapo pa celebration ya anniversary ya ŵana. Chiuta wamutumbikani, mitunda pera yitali chomene mwayenda kuti mpaka tikaŵepo. Kumanya kuti para namala kuyowoya, tamupokererani muyowoyengepo. Ŵakuchanalume na kuchanakazi muyowoyengepo kweniso, uko kwali akhala bambo Andrew kaya ndi bambo Mphale palibe, akhoza kutiyankhulira m'malo mwa alendo ena. Koma akubanja, tikupatsani mpata kuti mutiyankhule pang'ono, muyowoyepo makani agho mwayowoyapo. Kweni mose tikumupokererani. Brenda na Brave mwatiwoneska ŵalendo. Pa Blantyre pafupi apo kweni tikaruta para tikuŵawonaso ŵali kwakhe ngati tikaona, taonera pano. Ambuye akudalitseni paso. Brave, Chiuta wamutumbikani. Mungayowoya makupange mali yoyo. Monire mose mpingo. Ya, ise nga ku banja la Brave, uyu mwana withu watichiraso chomene. Kwa vyaka 10 ni maseŵera cha. So, ikuŵapanga vinthu vikuru chomene. So, nga mbapapi tiŵakukondwa, kweni tikuwongaso ŵaliska ŵithu na mpingo wose, na ŵanthu wose, mpingo wa kusangika pano chifukwa cha Brave. Vinandi vyakuti tingayowoya palije, kweni tikumuwongani, Chiuta waŵe namwe. Amen. Amen. Yewo ŵa moderator na mpingo wose. Makani ghanandi ghakuti niyowoye ni kutizga, nili nagho viŵi cha chifukwa chakuti ŵadada ndiwo ŵayowoya kuti vikuru kana kuzimba. Kweni kwa ine, ine ni mama, nili wakuwonga kuchanya ndipo na pasi. Nanga ni mizimu ya ŵanyithu ŵali kuruta kuyikubusa, yikuwona likondwa ili lilipo muhanya uno pano. Sono ine mu malo mwa ŵana ŵanyakhe, chifukwa Brave ndi second born, kweni ŵali kubabika. Chiuta wakatipa chawanangwa ŵana six. Pa ŵana six, ŵanyamata four, ŵasungwana ŵaŵiri. So ŵana ŵanyakhe ŵakuti, mukatiwongere chomene ku ŵa moderator na mpingo wose wa Johannesburg. Mukaŵa mu January apo tikamba kupangana makani agha. Wakundiyimbira mama, Nyamlauzi ni mama, ni mkamwana cha, chifukwa ndiye mkamwana mulara. Amama, maghanoghano gha, nenda paliki ku mfumu wake cha. Maghanoghano ghithu ngakuti amama mphanyi mwanguzakiza. Kuti iyo yikuteta, ise tikwenda tikumanya m'Blantyre, m'Thyolo, mu Mulanje umu. Akuti iya ya mama, umo mukwendera uko, ndimo tikwenda sina kuno uwo. Kuzakafika mu May, kusa makani ghara ghazozopa. Ŵana ŵanyakhe kuti amama tiyeni ku immigration. Nkhamanyanga kuti njirani apa, njirani apa, chiphaso chafuma. Chiphaso chafuma kusanga kuti ŵakuti 30 September mama munyamuke pano. Kajika mapasi, kuleso kuchanya. Ndipo nkhawona ukuru wa Chiuta. Nanga tisono kuwona ukuru wa January, wa Chiuta. Chifukwa nchipusu cha mukulanganya aŵa last born. Nitafumane uyu nkhati, I say, tikalekana 1997 pa 30, yes, August. 31 August, nyana uchitachi? Uyu wali form 1. Ipo ndikuti pakaŵa ntchito yikuru pakati apa. Chiuta wachindikike. Maliza, kufuma apa kuyana mtima wenu wose kufuma pasi. Adada awo mbakalaliki, mbakaboni pa makani kuyowoya pano. Kwena yani mu zina la Yesu kuti e Khristu. Ndipo mu nyengo zose tikuti Yesu ni muweme, asi muyowoya. Yesu ni vichi? Ni muweme. Tawonera pa njani? Ine. Sono mu nyengo iyi, mukati mu chikondwerero cha ŵana ŵithu aŵa, yayi makani nanguturanga kuti ŵana ŵanyakhe ŵakuti mukachita uzgiri ŵa moderator na mpingo wose. Ndipo nadi Chiuta wa kuchanya ni Chiuta wa mazgoro. Para wakizanga nkhayowoya mwana winu charu charu uku. Ŵasekuru ŵithu ŵali kumata uko ŵakachonanga. Chifukwa kuti kuli mavorosi uko. Para tikayimbirananga foni, wakuyo, ine fumbo likaŵa kuti, Brave mwana wane, ka ku tchalitchi mukuyako? Wakuti, inya mama nkhuyako, ine inya pali mukalingizga kwa kapena wana kuti yayi, Chiuta kulomba kutovwira. E Khristu. Ŵayowoya mama Chihana. Ameni. Ŵayowoya dada Mwandira. Makani ngakuru agha. Amama nikondwesa kuti wakani aŵa leo mbanyinawo. Anyamlauzi, imwe. Ŵapapi ŵachitengenthena na nchindi zgu wa mkamwana unga Buda? Unga munena nyoko vyako vyako. Nyoko vala chiko amama. Unga anora kilimo? Imwe. Tawonga mama. Andi kuno biza kuti wachema ni Brave cha, wachema mbanyinawo. Anyamlauzi? Ameni. So mbuseŵere ŵayowoye mbaseŵere ŵawo so. Monire mose mpingo. Ya, chakwamba ine kuthokoza ŵadada Mazunda pamoza na mwana wane Nyamlauzi, ŵalongola picture yiweme chomene pakati pa chiwuru ngati pano na ku ŵaliska ŵithu na ŵalendo ŵithu wose tili muno. Chifukwa cha kukhala kwa mtende uweme ncho chifukwa muhanya uno tikusanganaso pa zuŵa ili. Nyengo iyo tikapangiranga ukwati wa ŵana aŵa tikamanya tupamalira penepara. Kwe kulongola kuti nkhalo yawo na nchito zawo umo ŵakukhalira mu family mwawo, lekani muhanya uno tikusanganaso. Pa chifukwa ichi ise tili waka ŵakuwonga kuti, e Khristu, pitirizgani umoyo winu. Moderator, session clerk, aseŵere ŵanyane, na mpingo wose wa Berea. Ŵalendo, ŵamama, ŵadada, ŵanyamata na ŵasungwana, na bridal shower yose, komiti yose. Ine nili wakuwonga chomene. Chifukwa kuŵa mupapi kuti tiwone vinthu vya mtundu uwu, nkuwona kuti Chiuta kuchanya uyo tikumupemphera, usange nadi tikumulirira mu mzimu na unenesko, Chiuta wakuwongola mindonge pakati pa moyo withu. Nchipusu yayi, apa titole kuti banja la chisanzo. Nili kuchewa someti, banja la chisanzo. Usange tikuya mfundo iyi chikung'anamula kuti banja lakuti lakhazikika mu unenesko, lakhazikika mu kugomezgana, lakhazikika mu kupulikana, lakhazikika mu kovwirana, lakhazikika pa chilichose. Ŵabale, panji taŵanyakhe tikutondeka, tikuwonanga chitemwa pa gulu apa nthena, usange takafika ku nyumba zithu, mbweni nkhulande zamba kutaka. Ngani mwanakazi wako wa, ngani mwanarume wako wa. Vinthu ivi taviwonerapo. Kweni mwana wane ine nakuwonga, nchipusu yayi kuti mfumu wako wapange manage and to decide kuti mpaka wapange occasion yose iyi. Wawonamo vipambi vinyakhe mukati mwako umo iwe uliri. Kutemwa, kugomezgeka, ivyo ukulongora ku mfumu wako. Ndi chifukwa chake vyapangiska vyose ivi. Otherwise, mwana wane uŵenge karumaruma, panji uŵenge munthu wambula kupulikira, mwanarume wangaghanaghana vya mtundu uwu yayi, kulije. Para nga ni ine ningachita yayi. Chinikondwesenge ntchivichi, chinikondwesenge ntchivichi kuti mpaka nifike pa stage ngati ni iyi, usange mwanakazi apa nakhala mbwenu ntchoko, apa nakhala na mwanakazi mbwenu ntchoko. Wamwanarume uchite kufumangapo pa nyumba, wamufwasa kunyake, ukusakwiza pa nyumba yako nkhaba biru na mwanakazi wako. Ningapanga ivi yayi, ningachita cha. Kweni mwana wane, I'm speaking this from my tip of my heart. Umo wakulira, kufika pa stage yako iyi, ine ngati kuŵa go-between winu pa Mazunda na iwe, chikaya cha kwa Mlauzi, tindakhalepo nawe pasi ku yose na nawe kuti mwana withu leka kukhala nthena cha. And tikukhala tili free. Palije kalikose kakuti panyake kuti iwe wakhwekwa tikhwaza kuti adada, ina Mazunda ŵansuzga mwakuti mwakuti, mwize kuno mzakanivwireko. Undizeko dandawulo kuno kwa ine yayi. Mpaka mwahuno mpaka celebrate ya 10 years anniversary of your wedding. Nchipusu cha. Ise nase mwana wane ukutipasa chikanga chakuti tikwavulya kuti ukhala chikunayo kuti mwana withu wachita chivati wali ku banja wakukhala mwakufwasa. Nawonga chomene ŵaseŵere ŵane. Mwana, usange pakamaya kupokera vitumbiko ivi nadi kuti wakapanga ulimi nambula kwenerera kwa amamavyala cha, kulije icho usange nyoko wako wakunthirapo pa iwe wamwanarume wakana mwali wakuti amamavyala ŵakusinanane ichi, ŵakunitemwa, ipo nikhale munthu ndiye amama na adada niŵalemekeze. Wapulika pakweru kuti atatavyala ŵako awo mbaseŵere ŵane ŵali kutayika ni kale chomene, mfumu wako uyo walereka na amama awo. Kweni chifukwa cha mwanarume nayo waŵa wazeru, wakuchindika ŵapapi ŵake, ndi chifukwa chake wafikira pa stage ngati ni iyo. So umukole makora mfumu wako, pulikanani makora. Ŵaliska mazgu ghaŵerenga apa agha ni mazgu ghaweme chomene, kwa Korinte kula, mazgu ghara usange ghakhala pakati pinu gha chitemwa. Please, palije chinthu chinyake chakujumpha chitemwa cha. Chitemwa chinyake chikuŵapo chakupusikana waka nthena, kwanga mukutemwana nthena, kweni apa milimo ndiyo yikulongora, chitemwa chikulongora na milimo yake. Nimuphalireni. Kutaka ine na panji na brother utaka tikutemwana, bodily tikutemwana, kweni pasi pa mtima chitemwa chichake mwe chikusowa. So imwe chitemwa chinu icho yezgani kuti chiŵe chitemwa chakufikapo umo mwakhalira kufuma pa 1 year kuzafika pa 10 years. Kung'anamura kuti mukatorana kuti muna 1 year cha. Kweni nkhunena pa date ila mukatorerana lira kuzakafika pa mwahuno is 10 years. Khalani mukati mu mtende, Chiuta wamutumbikeni, Chiuta wamudangilireni na kumurongozgani. Kwakuruska vitumbiko vinu vili mu muliska. Chonde, muliska ni munthu wakutumika, ni munthu wakuzozeka. Usange wakuperekapo vitumbiko pa imwe, manyani kuti nthowa yinu yili mu vitumbiko. Chiuta wamutumbikeni. Ine ndili munthu wakuyowoya chomene, nakhala chomene mu vinthu vinandi, sono munigowokere mwangati namutayira nyengo. Chiuta wamutumbikeni. Ameni. Mu unenesko mu zinyumba munyake umo muli tuma red ant, a red ant. Yo, tawonga, leta Fumu yimutumbikani. Nanga nyengo yatimalira, kweni ndikadakonda kuti bambo Andrew mwina m'malo mwa alendo ena onse mukuza kutiyankhula. Takuthokozani kuti mwafika. Moderator, mpingo, ife kuno ndife osangalala kuti tabwera kudza ku anniversary ya mnzathuyu imene 10 years anniversary. 10 years is not a joke. You've gone through so much. Anali ma temptations, analinso zina ndi zina zochitika, mumadziwa pabanja ndi makhalidwe, koma Mulungu anakutsogolerani mpaka mwakwanitsa 10 years. So don't take it lightly. Must always thank God kuti mwakhala limodzi kwa zaka zonsezi, ndiponso tili ndi chiyembekezo kuti kutsogoloko zipitiranso, mwina mudzakhalanso ndi 20 years anniversary, mwinanso 30 years anniversary, 40 years anniversary. Zonsezi zikuchitika m'dzina la Mulungu. Tikuthokoza kwambiri. Bambo Andrew, vyakuyowoya vyayowoyeka viweme vyakuzirwa vyakulimbikiska, kuwonga. Ineso nga muliska pano nimuwongani adada Mazunda na mama Mlauzi chifukwa cha ntchito iyi mwachita yikuru yakuzirwa. Fumu Yehova wamutumbikani kukuluska kuti mucheme ŵamama ŵazakaŵepo, ŵadada ŵazakaŵepo, ŵadada na mama Harakuna nawoso ŵaŵepo. Pa ichi tamuwongani chomene, Fumu yimutumbikani. Ine nga muliska, ningakuwonereko ŵadada Mlauzi. I have my part. My part is priest blessings, vitumbiko vyakufuma ku mtumiki wa Yehova. Banja ilo likulimbana na muliska likuŵa makora cha. Kwa muliska ndiyo wakusunga kuti vitumbiko vinyaiti kwa ŵana ŵakhe. Pali parental blessings kwa mama na ŵadada wose ŵakutumbika ŵana ŵawo. Pali ma spiritual blessings, priest blessings, kufuma ku mtumiki uyo wakumuteŵeterani. Pali spouse blessings, Mazunda pakupa viyendi chakwamba nyaMlauzi ndiyo wakutumbikenge. Nanga unganozga kunyake uku vibwezi maikuva nyake, para nyaMlauzi wakudandaula kwendapo apo. Because she's keeping spouse blessings. Para mwanakazi wako wakuti mwende makora, she means ngana ndikapo wafikapo kuti iwe wende vichi? Makora. Ayi, pachibwezi ngati mwende makora uko kuchitikapo. Naweso nyaMlauzi, ngana believe ndiyo wakusunga your spouse blessings. Vitumbiko ivi muvirondezge. Parental blessings kwa ŵapapi. Spouse blessings vya mukati mu nthengwa ya mwanarume na mwanakazi. Priest blessings vyakufuma mukati mu mtumiki olo ŵarongozgi ŵa mpingo. Spiritual blessings from above. Vyose ivi para vyafika mu nyumba ya munthu, nyumba yikusinthika. Fumu yimutumbikani, tikuwonga kuti, "E Khristu." Nipemphenge sono amayi busa kuti atilandire alendo na pemphero, mama Muliska Munthali, nani yoyo? Ngamwe kuyowoyera Andrew munzanga uyo. Tipemphere. Muli ŵakutumbikika Yehova kuzera mu zina la Mwana wenu Yesu Khristu, tikumuwongani kwakuruska Yehova chifukwa cha zuŵa la mtengo wa kutali ngati ili Chiuta Ŵadada, penepapo ŵanyithu ŵakusekerera chifukwa cha kukhala mu nthengwa vyaka 10 Chiuta Ŵadada, chipusu yayi ŵayenda mu vinandi Chiuta Ŵadada. Kweni imwe Yehova, mwaŵapasa mtima wa kuzizipizga, mtima wa chitemwa, icho chifukwa tose tili pano kusekerera lumoza na ŵanyithu aŵa. Yehova, mukati nyengo ino ya sono, penepapo mwayimika ŵalendo ŵali panthazi pithu Chiuta Ŵadada, ŵafuma ku malo yakupambanapambana, kwiza kuzakapanga witness anniversary iyi ya ŵanyithu Chiuta Ŵadada. Muwongeke chifukwa cha ŵalendo awo Chiuta wa lusungu. Yehova, mukamanye kuŵatumbika chifukwa cha kufika pano. Kweniso Yehova, pali ŵanji awo ŵazirathu mukati mu nyumba iyi Chiuta Ŵadada. Ŵatumbikani ndimwe Chiuta wa lusungu kuti ŵakamanye kukhazikika mukati mu nyumba iyi Chiuta Ŵadada. Tamuwongani kwakuruska kuzira mu zina la Mwana winu Yesu Khristu, uyo ni Fumu na Mutaski withu. Amen. Malo mapi gose ni kule kuchasi. Apo ŵalendo ŵamkukhala pasi, tipempherengetu ŵadada Nkhandwe ŵayowoye program na mo tenderenge para tafuma pa tempele. Kweni before that, tiperekenge vyawanangwa vya chisopo. Ŵadada kuti yowoyere tata Nkhandwe. Yayi, nipemphe ŵalendo kuti sono kakhalani. Monire mose. Ya, ŵangu ŵapo ŵanyakhe awo ŵayena kuti ŵayowoye m'malo mwa ine kuyowoya pano. Kweni mu lupusu niyowoye kuti na kuti pati kufuma pano, Veneso pamoza na bridal party na ŵanyakhe ŵakuluta kukajambisa photoshoot. Kufuma kula 1 o'clock nditi ku hall pa recreation apa. Pakura kuli Jesu pakuchedwa cha 1 o'clock myuvya imwe mumo. So ndipo nakubatakani nimumanyiseni kuti yayi, uku mphamba waka, kweni vichali kurutilira. Ku hall uku ndiko nako vichali kurutilira vinandi. Yewo. Wanga, ipo sono DJ Kasumo, nanga tingayise mu tchalitchi muno tiye tiperekere waka uku. Tipereke vyawanangwa vitanozgera ise ngati mpingo, pano ngati vestry, aŵanuzi ŵa mapangano, mbali zinguni mwatikaya. Azamutovwire muwone kuti mbali yanyakhe ya mapangano, mbali ya mapangano oro na doro, mbali ziya zili nkuni kwani? Zili uko. Ye tipempheko so na ŵanyakhe ŵatovwire. No, kwa bridal party, yes. Tiyeni tipereke vyawanangwa vitamunozgera vya chisopo. DJ. Tiwonge. Chiuta Ŵadada tikwizaso pamaso penu Yehova kwambula kuvuka. Mwamba nase kufuma mulenji mpaka sono muchali nase, zina linu Chiuta Dada lichindikike. Kupa nkhuŵa navyo cha kweni kuŵa na mtima wakupa. Taŵanyakhe Yehova tili navyo muli kutipa, kumutanjira mu nyumba iyi Yehova tili navyo mathumba vili mwenemumo. Kweni pakuti mtima wakupa tilije ndimo tifumirenge mosonthenana. Ndipo uli Yehova awo ŵanjizga mu mathumba kupereka vyawanangwa ivi. Pakuti mweneko wa kutisakatisa ndimwe, ndikulirani Yehova kuŵasakatisa, mwakuti nyengo yonse viŵengemo vyakukwanira iwo, kweniso na vyakuwizgira kwa imwe. Pakuti Mupi wa vyonse Yehova ndimwe. Tumbikani vyawanangwa ivi, kweniso pa milimo yonse iyo vyamkumanya kuteŵeta. Mu zina la Yesu Khristu tamuwongani. Amen. Tichali chakwimilira, tijalenge chisopo chithu pakwimba sumu 249, verse 1, 2 na 5. 1, 2, 5. 249, Ndimbenge vyakuziziswa vya Muwomboli. Ndimenge yakuziziswa vya muomboli wane, wakaseka uchindami, wakatora kavari ndimbe. Ndimenge yakuziziswa vya muomboli wane, ndimbe pamo na ŵatuŵa pa mundonga wa moyo. Nkapulukira mtengere wa kisasa ndi penja, kukaya watetezera sono ndire munthu wa ndimbe. Ndimenge yakuziziswa vya muomboli wane. Ndimbe pamo na ŵatuŵa pa mundonga wa moyo. Yesu wati wende nane, ndisuke nkafikeko. Kuti kaze cha Ŵadada ndawaku Otoreka ndimbe. Ndimbe yakuziziswa vya muomboli wane. Ndimbe pamo na ŵatuŵa pa mundonga wa moyo. Amen. Tirombe. Werani mu mutende ŵana ŵa Chiuta, mukaŵenge mu mutende na wose awo mukhala nawo. Mungakawezgeranga uheni ku uheni chara, kweni katondani uheni wose pakuchita umulunji pamaso pa Yehova. Fumu yeneko yiŵaliske chisko chakhe pa imwe Brave na Brenda na ise tose tili pano. Sono wezi wa Fumu yithu Yesu Khristu, na kutemwa kwa Chiuta Ŵadada, na sangano la Mzimu Mutuŵa vikhalenge na imwe mose, kufuma kuno kusono na kuya kafika ku muyaya swi. Amen. Amen. Sono tikufuma DJ. Dangira bridal party. Banja la chisanzo panthazi. Wenu. Banja la Chisanzo Manixon. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Tiŵerengenge katatu. Maluŵa ghayenge muchanya mbwenu nzeru. Palije kwa kuponya. Yo, one, two, three, hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. DJ wacheza Yesu DJ. DJ Mulu. Raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No little league, we major. The proof is in the paper. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past, now we alright. Eh, eh, Kaylani, I got you. Eh, eh, yeah, and it's a feeling that I can't explain. How you make it and your team still stay the same. Stay down from the jump and they never change. Man, it's a moment I could never trade. Yeah, I told my moms not to stress no more. Go hit the Bentley store and no credit card debts no more. I bought the crib and it's an escrow now, so you don't never have to worry about how you gon' pay rent no more. I put my team in position, now they making a killing. Stacking blue faces straight to the ceiling. Out in Vegas, I'm with 'em, ordering bottles of the Ace when they send 'em. Till it ain't enough space up on the table to fit 'em. Go ahead and raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No little league, we major. The proof is in the paper. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past, now we alright. We alright. Eh, eh, yeah. Eh, eh, eh. Uh, pour some Clico in a glass, have a toast to success. No looking back from here, no more being broke and distressed. I put my heart into this game like I open my chest. We only pray for more M's while you hope for the best. We make these plays, man, I'm finessing these checks. Time's up for everybody, I'm collecting on debts. And I swear this champagne just tastes better on jets. I'm just out here being great, man, this is real as it gets. I put my team in position, now they making a killing. Stacking blue faces straight to the ceiling. Out in Vegas, I'm with 'em, ordering bottles of the Ace when they send 'em. Till it ain't enough space up on the table to fit 'em. Go ahead and raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Yeah. Straight up from nothing we go. Load up. Higher than the highest skyscraper. No little league, we major. Yeah. The proof is in the paper. You know. We put the good in the good in the good life. The good life. We put the good in the good in the good life. I said the good life. We put the bad in the past, now we alright. We alright. Eh, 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 eh. Damn right, from the bottom we rise. So high, now we cutting skylights. We building an empire. We owe it all to each other. Just look at us right now. Destined, we so good right now. Legend, here's to you and I. Raise 'em to the sky. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past, now we alright. Yeah, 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 yeah. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. I said the good life. We put the bad in the past, now we alright. We alright. Yeah, yeah, Where we're through. And when you talk to me, I hear the angels, I can hear them sing. I hear the sound of our eternity. I am blessed to be your man, this much is true. Ooh. And all that I ever want happen, give to you, baby, if you take me, oh girl. See, forever something I just can't do. No, not without you. I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa mama, papa, yo. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa baba na mama yangu. Aka, oh baby, hadithi, hadithi utamu kole. Oh baby, leo najisi hamu kuongea. Oh baby, yalo ndani ya mtima, nikueleze how I feel. Mm. Venye kupenda maradhi ya moyo, ntampenda nani? So mfupa mwenzi ukibogoyo, utante sahani. Vile mate wanakumezea, kuto wanakumendea, ni pressure kizunguzungu. Ah. Hey, when you smile, hey, when you smile, mm, when you smile, when you smile, baby. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Yeah. Atwende kwa mama, papa, yo. Oh, I want to marry you. I want to marry you. I want to marry you. Atwende kwa baba na mama yangu. Now and forever, we'll be together. Holy matrimony, say you'll be with me. Say you'll be with me, say I do, baby. Say I do, baby. Unitekeze, mami. Nikiwa na wewe, nipe nilewe. Mm. Oh, japo kidogo. Unitekeze, mami. Tukiwa chumbani, barabarani. Wasafi Records. 1 year, I'll be back, I promise you. 1 year is too long. See, it's abroad o. Let me just go. I promise you I'll be back. 1 year. Promise. I promise you. You know I love you. I love you too. But 1 year. Ah! You again! Eh, yeah, yeah. Oh, no, no, no. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, hey, hey, hey. Go tell your papa, eh, say na me dey come for you. Eh, iyo gogo, iyo gogo. Kaike na nke bishop na ega digo. Iyo gogo, iyo gogo. Kaike na nke bishop na ifa digo. Eh, today na today. And when I finish, you go know say na me, yeah. Eh, as you dey the delay, to prove my loving, you must chop my money, yeah. 'Cause my bank alerts na gbagam, my checking no dey bounce, my mansion all na badam. Baby, take a look around, my bank alerts na gbagam. My check, you know the bounce. My mansion on a bottom, make you take a look around. Hey, aye, girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Hey, aye, oh, hey, hey. Go tell your papa, hey, say na me dey come for you. Hey, yo go go, yo go go. Kaije na nke bishop na ega digo. Iyo gogo, iyo gogo. Kaije na nke bishop na ifa digo. Eh, like play, like play. The person we want chop you run, they beg to stay. Hey, them say I the grace. Say which can love be this? They don't know how I feel. Baby, say something, something. Make we do something, something. Yeah, let me hear you say I do. Baby, say something, something. Make we do something, something. Yeah, baby, muna gige bio. Cause my bank alerts na bagam. My checking on the bounce. My mansion on a badam. Baby, take a look around. My bank alerts na bagam. My checking on the bounce. My mansion on a badam. Make you take a look around. Ah, yeah. Girl, it's up to you, but I dey pray you say I do. Yeah. Ah, yeah. Oh, yeah. Go tell your papa, eh, say na me dey come for you. Eh, iyo gogo, iyo gogo. Kaije na nke bishop na ega digo. Iyo gogo, iyo gogo. Kaije na nke bishop na ifa digo. Eh, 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 yeah, yeah, yeah. Eh, hey, hey, hey. Ima no dirisi yo. Yeah. Ima kwa oge mbido. Yeah. Ima kwa efizi njiyo. Efizi njiyo. Ima kwa dindin mbido. Cause my bank alerts na bagam. My checking on the bounce. My mansion on a badam. Baby, take a look around. My bank alerts na bagam. My checking on the bounce. My mansion on a badam. Make you take a look around. Ah, yeah. Girl, it's up to you. I still the prayer say I do. Ah, yeah. Go tell your papa say, I made it go for you. Iyo gogo, iyo gogo. Kaije na nke bishop na ega digo, ega digo. Iyo gogo, ifa digo, iyo gogo, ifa digo. Kaije na nke bishop na ifa digo. Eh. African, Caribbean, dance tune color. Walai, walai. Say, baby, baby, come over. Let's go and dance over. Ochimanyo, my lover. Kwagala nyo, baby lover. Oh, kati, kwata wakati. Oh, kati, endonge kutakati. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Twende mama. Disco, disco. Pata basikiti. Disco, disco. Twende basikiti. Disco, disco. Na machine gun. Disco, disco. Amagulu wanika nyo. Emikono wanika nyo. Wamachusa nendondo. Kukoneke nyondo. When you see me, I'm stress free. I don't wanna stress you, no, no. When you see me, I'm stress free. Eh, okay. Kalas! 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 Hussein, kalas! Oh, wakati, kwata wakati. Oh, wakati, endonge kutakati. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Hey mama honey, pata basiketi, twende basikeli, na machine gun. Yeah, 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 yeah. Brr. Weka juu, eh, weka juu, mikono juu, eh, mikono juu, cheza tu, eh, cheza tu, mikono juu, eh, bamba, amagulu wanikanyo, we mikono wanikanyo, mama chusa ne ndodo, ndodo, we kukoneke nyundo, nyundo, munipe basikeli. Acha nende mali, onipe basikeli. Aya. Eddy Kenzo. Masaka. Oh, kati, wacha wakati. Oh, kati, endonge kutakati. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Disco life. Disco, disco. Twende mama honey. Disco, disco. Pata basikeli. Disco, disco. Twende basikeli. Disco, disco. Na machine gun. Disco, disco. Yeah. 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 Hey, hey, hey. Now I'm giving my testimony. I'm killing the beat and I'm giving them heat. So now I'm giving them everything. Oh, I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Hey, hey, my guy, I'm allergic to poverty. So I'm using my sense to dey gather the properties. Hey, okay, now. No time, no. Like the Statue of Liberty. Nobody knows tomorrow, so I be holding my destiny. Yeah. As if it's in a jungle, oh, some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle they double my hustle, oh. As if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Je m'appelle Chop Money. Hey, it's good to be saving for rainy days. Na so, 'cause you know it's here. Life is so delicate. Oh, oh. So make una see me as evidence. Baba God, na my confidence. Yes. His blessings are endless. So as if it's in a jungle, oh, some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle they double my hustle, oh. As if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't taste money. I don't taste money. Testing, testing, one, two, three. Okay. Je m'appelle Chop Money. As if it's in a jungle, some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. The struggle they double my hustle, oh. As if it's in a jungle, oh. Some people they bubble, oh. I continue the struggle, oh. They double my hustle, yeah. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat and I'm giving them heat, oh. Now I'm giving them everything, oh. I'm living my life, I don't chop money. I don't taste money. Now I'm giving my testimony, oh. I'm killing the beat, I'm giving them it, oh. Now I'm giving them everything, oh. My testimony, I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Now my testimony, testimony, my testimony. I don't chop, I don't testimony. I don't testimony. Now my testimony, testimony. Baby, ndiwe wangeli wanga. Ninaenda mu vyalo sinina kufeze. Ndiwe wangeli wanga. Ninapita na chalo sinina kufeze. Baby, ninaenda ku America, ninaenda ku Australia, ninasakila chalo sinina kufeze. Baby, ninaenda ku Nigeria, ninaenda ku Tanzania, ninasakila kasi wenze kwa George, kwa George. Kwa George. Kwa George. Kwa George. On a beautiful day, nange namo nisakile iwe baby. Kupeza mukazi, ya bala na Brazilian hair. Brazilian hair, Brazilian hair. Sinezo ziva, alibile tuna chikondi. Wenze kuti mami, nenze wosowa. Wenze kuti mami, nenze wosowa. What took you so long, my baby? What took you so long, my baby? Oh. Baby, ndiwe wangeli wanga. Ninaenda mu vyalo sinina kufeze. Ndiwe wangeli wanga. Ninapita na chalo sinina kufeze. Baby, ninaenda ku America, ninaenda ku Australia, ninasakila chalo sinina kufeze. Baby, ninaenda ku Nigeria, ninaenda ku Tanzania, ninasakila kasi wenze kwa George, kwa George. Kwa George. Kwa George. Kwa George. Sancho, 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 Sancho. Kuli ŵaja ŵenzo panya mutima wane. Ndeta shale sakabunga pakuntungulula lelo. Ŵaja ŵena ŵenzo telekezane. Sancho, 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 Sancho. Ŵaja ŵena ŵenzo nilangiza njira ine. Ndiwe, ndiwe, ndiwe mungeli wanga. Ninaenda mu vyalo sinina kufeze. Ndiwe, ndiwe mungeli wanga. Ninapita na chalo sinina kufeze. Baby, ninaenda ku America, ninaenda ku Australia, ninasakila chalo sinina kufeze. Baby, ninaenda ku Nigeria, ninaenda ku Tanzania, ninasakila kasi wenze kwa George, kwa George. Kwa George. Kwa George. Kwa George. Odi baby, nawela leo. Kwa George. Konkonko baby, sekula wewe. Kwa George. Kwa George. Kwa George. Kwa George. Wali akalanjanya. Kakongolenko ani na imwe ndrama ka? Expert Zone, Big T, Dangote, Mister Sa, Sax Mazafuka. Yeka, yeka. Na wonse ma D J. Amunisha, ako Patterson. Eh. Chera Ball Dancers. And the crew. Daliza, Daliza, Flavor, ndakuona. Extra Auto, Ifulini. Shuko na Mister Mateo Ngulube. T-Boy, Jazz, Selemani, Mahoni, ndakuona. Chegu, Harry Potter. Daliza, Kwiransi, Mwaka, na Chiki Boy, Comfort Charms, don't forget him. Roni, Roni, Vanakonde, Chikondi, Mbiri, Bray, Alikat, Makrosa, Chaiman, Savannah, na Boss, Kange. Papa Supe! Toku Sakulanda. Ila senko ni manyereti. Ah. Rrrra! Ale, iwe. Kondi cha love. Mama, break up, ma. Ale. Dance ya love. Mama, nyeta. Ale. Hey! Kondi na love, yeah. This one be a Senki Sugar Production, just so you know. Ziwaka pesi mare, yo? Pesi mare. Azimayi, ulendo uwu ndipatike kwa lumbiro. Kupempha makashiya na atolere kwa Dubai. Kupempha makashiya aze kutsazi kumwimya mamukumo. Aze kutsazi, kupempha a Piskani Kaira, Matthews Kausipa, George Thole, ndi Martha Mazunda. Ŵize kuno kunthazi makashiya. Koma makashiya ŵanthu aŵa. Nati Piskani Kaira, Matthew Kausipa, George Thole, Martha Mazunda, kunthazi. Tambagwirako ntchito, nyengo ndiyatitani. Programu ndi itali. Pano pachemapo alipo? A DJ, nyimbo anthu avine, avine. Sina kuze muno. Zimaloza kaya anthu anga, wati kuti agwire ntchito yawo. Zisasokoneze zinthu. Ndipo kunani. Abwere. Iyo mungasapota malimba awo cheni Mrs. Mbula. Ni chachengeta. A DJ nyimbo ineyi. Muite buya. A komiti, kulibe basket tsogolo kuno, makashiya akuvutika moyika ndalama. A komiti, basket. Sindikudziwa DJ ngati nyimbo imene anasankha kuti akulowa ndi imeneyo, ngati ndi imeneyo, mayi kuti kumbuyo kolene. Nyimbo yake imeneyo. Manya wati muyende kumbuyoko. Ndifuna yole. Nyimbo ndakuzimvesera kuti imeneyo yayi. Support. Avina ŵamphani, mona nazi vina maso amene vina mu masuka. Maina inoti tithandizane amene vina maphapo, kufuna ndalama pasika. Choyamba ndifuna makolo anawo ali kuti? Makolo anawo ali kuti? Ndi zomuthawa, sindifuna ambiri. Makolo anawo ali kuti? Mukana ndauza, agwira aliyense. Makolo anawo ali kuti? Support, support kwa ana amene, a DJ nyimbo, ndifuna avine kwambiri. Akaona makolo amene avina kwambiri. A DJ, ndifuna nyimbo. Azimamana gule ka? Apano pali kuvina ka? Nikhumba kuŵasapota azimayi. Ŵanthu aŵa ŵaza makora ka? Ŵaza hot. Majakete ghose uko ŵakukhumba kuvina mwahuno. Nikhumba kuŵasapota azimayi ndi azibambo ŵapo apo mupata dama kuti ŵajimbe makora. A DJ zimphizika kwene pakuwona. Nikhumba kuŵasapota kuti ŵajimbe makora, nikhumba ŵakape pachoko kuti ŵavina makora. Ŵane nakuŵaterera. Kweni madoda na zichembere ni zigaro kesi. A DJ nyimbo, nikhumba kuŵasapota. Ŵapapi, jubilee kukonda ili kuponya chomene. Support ili kwa komiti. Kunjuska ine na mnyinyi. Taza kuno kuzambira ku manyumba ako, ni kupanga support ya ku ŵanthu ŵavina makora, kumbira ku manyumba awo. Ŵeneco ukwati. Please, kupanga ka support kwa ŵanthu. Kumbira jubilee ni hot. Ni hot. Nalikokuya kwa yenda ku jubilee ngeni zigaro. Ni zigaro cha, please, please, nikhumba support. Apa kwa jubeta. A DJ, apa napepa, kwa mbali yako, kwa zoso kwa kole wake. A DJ. Nipemphe nawo, nipemphe. Aliyese akagwire nzake, ndi chachi. Aliyese akagwire nzake, akwanisa kusapota ake mu mtima fresh. Kasapote aliyese, ndi kufuna bwera, ndifuna support. Ukati usipata support. Kagwire aliyese, aliyese. Akana napempha maule kwa akana. Takagwire ni friend wanga. Ndifuna support. Jubilee ni moyo, jubilee ni moyo. Ndifuna ndione moyo. Waliyose, makora, waliyose. Jubilee ni hot kuiba yakale, ni mazenda. Kane papa, ondime, kane, mukhala pe papa. Nikubaloso kwa mpweza. Nikhumba support aku. Asi bakwezi wini? Ya, kwa tena. Support, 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 support. Wasokole mkwezi wake. Support, support. Uti. Aya, mkanya, support waliyose, kwa waliyose. Nipo lekekera, nipenge kwa makora. Waliyose kwa mkwezi wake, wazina yawo. Makora yako ka? Mabwana, mabwana. Waliyose kwa mkwezi wake. Imwe mulije, kapani waliyose kwa mtema, pali ŵachena, kapani ngemaza. Waliyose kwa makora. Akulu, takwali kwa, kwani kwa kaviki, kwani kwa kaviki. A DJ nyimbo, muli kwa kaviki. Timalizire nyimbo. Kuti kwakemana azathu. Masana mose taba za Susa na kwa sita. A DJ kwa tena kasi. Mafans ŵanthu aŵa. Ayeni mafans, mwanatu ŵanthu ŵachena aŵa. Ngale ŵatowa ko. Ateni kwa mafans. Iya, kapeti iya, na kapeti, kapeti, kapeti. Mafans, kapeti. A DJ, Mwaona, mwatowa. Ŵanthu ŵachena. Okay, niyambe ntchito yane. Oh, nipemphe kwa komiti, munganipasa munthu wapempherenge kuti ni njani? Tiyambe na pemphero ndipo tiyambe ntchito izi. Mundanipe munthu wapempherenge njani, sono tipemphere. Tipemphe mwenecho Chiuta. Vinthu vyende makora watidangirire. Ŵatipempherenge mbanjani? Aŵa tichitenge na pemphero. Okay, nipemphe kwa Mama Teresa Chaula, basi mutasi na pemphero. Napemphere kwa mwenecho Chiuta, watidangirire, nipemphe kwa Mama. Tirombe. Chiuta, Ŵadada, tikwiza pamaso pinu mukati nyengo iyi, mukati nyengo ya mise. Mwatiwona Dada uku kwachira mwaŵa nase, ndipo chakulinga cho tafikira pano Dada mwachimanya makora. Chifukwa cha ŵana ŵinu aŵa awo mukaŵagumatizga mu nthengwa yiweme, ndipo mwahuno tikukumbukira kuti papita vyaka 10 mukuŵasungilira makora. Timuwongani waka Fumu chifukwa cha kuŵasungilira, ndipo tikupempha kuti muzgani kuŵasungilira ŵana ŵinu, kuti ŵakaŵe chisanzo chiweme ku mpingo kweniso ku mabanja ghose. Tamurombani Dada mu zina lakuzirwa la Mwana winu Yesu Khristu. Amen. Amen. Chimene kusadakati. A DJ, nyimbo ya gospel. Tonse ndipempha kulinga talimba. Ndikufuna kusapota, kusapota pemphero lathu. Tiwasapota amayi kuti atipempherera bwino, Mulungu akuona ndipo ali nafe. Ndikufuna support, nyimbo ya gospel. Aliyese apita ku challenge. Ndi mmene mwachimverera pansi pa mtima wanu, iliyonse, support amayi, zikomo a DJ. Waliyose wakanyakula pa wani na kusala pale pasi. Yuko wana support. A DJ mimi wewe na kunyamukana. Kumwani kutatu. Okay. Nkhukhumba ŵa family ŵa ŵanalume, awo ŵa Mr. Paul Mwandila, ŵazatipasako speech pachoko, nkhukhumba naweso ŵakupindula kuti ŵapegule. Mr. Paul Mwandila, awo ŵa kuchanalume, ŵazatipeko speech pachoko basi, kuti tipangike ulu kupindula. A Paul Mwandila ŵalipo? A Paul Mwandila, awo ŵa kuchanalume. A Paul Mwandila, awo ŵa kuchanalume. Ŵalipo a Paul Mwandila muno? Okay, ndachimphako. Wiza pa usolangazi, para a Paul Mwandila tuna kumuphalira mwazi. Nikukhumba Mr. Kongwani Mlauzi. Mr. Kongwani Mlauzi, yapatileni kwa kuchanakazi. Naam. Yewo, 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 yewo. Ine nakhumba kuti akaniperekere viwongo ku mwana wane mwanakazi, umo wapangira anniversary yake iyi. Nchipusu yayi, kweni chatorera Chiuta mweneko kuzomerezga kuti cha mtundu uwu chikachitike. Chifukwa pakuchiyowoya waka ndiye chiŵenge nchipusu, kweni kuti chikachitike na kukwanirizgika, likuŵa khumbiro kweniso na nkhongono ya Yehova. Ine ndili wa chimwemwe chomeni, ngati ni banja la ŵina Mlauzi, chifukwa mwana withu watidizura soni. Nkhuwongaso mukweni wane Mazunda, pakuti mwana wane wamupwererera na kumusamalira makora, kuti mpaka ŵapange chinthu chimoza na kukoleranako. Pa chifukwa ichi nkhuwonga chomeni ŵapapi ŵa kwa Mazunda, kweniso banja la kwa Mlauzi, kuti Khristu Chiuta wamutumbikeni na kumurongozgani pa chinthu chose icho chilipo. Ameni. Tawonga chomene adada Mlauzi pakati pa maora. Okay, bwana Paul ŵafika, Mr. Paul? Para ŵandafike, nipempheko amadam. Nkhukhumba ŵa kuchanalume wose, wose ŵa kuchanalume. Ŵa kuchanalume wose ŵazakavine na mkamwana wawo apa. Wose ŵa kuchanalume. Ŵa kuchanalume ŵalipo ka? Mulipo ka? Good. Ine nkhukhumba muzavine na mkamwana uyu, nyimbo kwa DJ withu. Ya. Nyimbo DJ, nyimbo DJ, nyimbo DJ. Nichemeko Mr. Nixon Mvula, ŵazakatiphalireko meaning. Azatiuze meaning ya anniversary. Tanyake tilimanya cha, so nikukhumba ŵazatiphalire kuti anniversary ntchivichi. So nkhupempha Mr. Nixon Mvula, ŵazakatiphalireko meaning yakuti anniversary, plus tikukhumba welcome, unjenya kubaka manyenge. Welcome back to Zayoyecha. So nikukhumba pose ŵapange wako. Nawo. Timuwongani mose ŵa Africa City, Chiuta wamutumbikani kuŵa pakati pa ŵanyithu and our role models adada Mazunda na Mrs. Mazunda. Mawoko mwawo atawidwa, mawoko mwawo, mawoko mwawo, mawoko mwawo, mawoko mwawo. Khristu. Chakudanga nakhumba nipange introduce ŵalendo as much as tapokerereka mukati mu chipinda ichi, kweni taŵanyakhe tikumanya cha kuti kasi ma restrooms ghali nkhuni, kasi tingakavwirika nkhuni. Para tafuma apo pa gate, para straight, we turning left. Para tikwenda ku mazere, we going to see ma change rooms ghaŵiri. Ladies have got their rooms to the far left, ŵanarume ŵana ma rooms ku maryero. Tikuyowoya ichi pakuti pakati pithu pano pali ŵalendo awo ŵakumanyako cha kuti uko tingakapumula ni nkhuni. Ndipo sono tikwiza ku anniversary. Kasi anniversary ni vichi? Kasi anniversary ni vichi? Icho ŵapanga a Brave Mazunda na a Mrs. ŵawo nchivichi? Nakhumba niyezgerere na birthday. Yikaŵenge kuti pati zuŵa ilo ŵakatorerana a Brave Mazunda na Mrs. ŵawo, ndipo ŵakaŵirangako ni zuŵa ilo ŵakababikiranga, nde mwahuno tikukondwerera 10th birthday yawo. Zuŵa ilo ŵakababikiranga likaŵenge kuti ŵapeka pamuzi, nde mwahuno tikukondwerera 10th birthday yawo. Ndiko kuti para mwahuno nababika, chaka chikwiza zuŵa la ngeti mwahuno ni birthday yane yakudanga. So banja, kwali ni nyumba, kwali ni bizinesi, kwali chinthu chinyakhe icho tikuchita, kweni mwahuno tikuyowoya za banja. Union ya ŵakachita ŵina Mazunda mu zuŵa la ngeti la mwahuno, 10 years ago. Kuzakafika mwahuno, ŵakusangika ŵali pa chisangalalo chakuti banja lawo lakwaniska vyaka 10. Ŵali pa chisangalalo chakuti banja lawo lakwaniska vyaka 10. And lakwaniska lekha cha. Iwo ŵeneko ŵaŵiri aŵa pakovwirana na Chiuta ndiwo ŵakwaniska vyaka 10 pa banja. Ipo mwahuno anniversary is the celebration of their marriage having reached vyaka vilinga, ŵati 10, and does not always have to be 10. Ŵanyakhe ŵakupanga anniversary 2 years. Ŵanyakhe ŵakupanga anniversary para ŵatorana mwahuno, chaka chikwiza chimoza, you can have first anniversary, ino chaka chilinga, ŵati chimoza. Anniversary is a yearly celebration of the union ya marriage iyo ŵanyithu ŵalikupanga, panji ise naseso tati tilikupanga. Taŵanyakhe tingaŵa na 4 years mu banja, zuŵa ilo lakwanira vyaka 4 ilo lakwanirana, mungapanga namweso anniversary. Chikondwerero cha banja linu kukumbukira vyaka ivyo mwakwaniska, kwali chimoza, kwali viŵiri, kwali 15, kwali 20, kufikira apo mukufikira. Kweni kwakuruska ŵamwe ŵapo ŵadada ŵaniska ku malo ghane, awo ŵakupanga anniversary, chikondwerero chanthe ichi, ŵakukhalirangamo ŵakaboni kuti mu mabanja mwawo ŵayitha ukhalichi ŵati ŵakukhala makora na mtende. Ŵakuyowoya ŵadada ku malo ghane kuti kasi mungapanga anniversary para zuŵa lililose mu banja mukulizgana ngati? So padera pa chikondwerero cha kuti vyaka vyakwana, we are witnessing the happy union ya ŵadada na ŵamama. Nina chigomezgo kuti choka yange iyi panji na mwana kusolera na neso tanyake tapulikizga. Nawonga chomene MC. Asi tapulikana? Tambe. Okay, tifunako ma friends wose a Brenda, a Mrs. Mazunda, ma friends ghawo ghose, nikukhumba ŵazakavine nawo. A Mrs. Mazunda, ma friends ghawo ghose, nikukhumba ŵazakavine nawo, kuti pamwe basi. A DJ nyimbo. Ŵazavine na mpongozi wawo, ŵakuchanakazi wose ŵazavine na mpongozi wawo. Pamwamba ŵanyawo wose, anzawo onse, ma friends akonzeke, anzawo a Mr Mazunda onse akonzeke. Ngati mukufuna kulembetsa, mutha kutipeza, or mutha kupeza ma cashier, atipatsira list. Pakuti pakulembetsa, ise uku nthazi mukapatsa ma cashier ise. Amene uchekesa Mazunda, abwera kutsogolo. Kufuna a kuchikazi wose, a kuchikazi wose, amene kutsogolo. A kuchikazi wose. A DJ, kuzinika, kuzinika, na chima na tole tasa sana tasa. Ndikufuna kwa ma friend a Mr Mazunda onse, ma friend a Isaac. Tizikuya kusoka. Ndikufuna anzawo onse a Mr Mazunda. Azamenerawa. Anzawo onse a Mr Mazunda. Anzawo. Ndikupempha nawo a group la Young Mamas. I don't know ndi Young Moms or Young Mamas, ndipo zimenezi, musankhiretu nyimbo. Nyimbo zitali ziseke, ndikamanena zikazuzaka, nyimbo za pakale. Ndikufuna anthu a tchalitchi onse, a CCAP onse. A Sinodi, kandi wa brother a Sinodi, aliyense amene wa CCAP, nyimbo yake kufuna ulowe usambire nawo anthu. Ndifuna tchalitchi onse, anthu amapemphera awa, ndifuna kwa Sinodi, a CCAP. A DJ, nyimbo ya gospel. Kwa CCAP, mpeta wa Sinodi. Ikwiza nyimbo, so that nakumushanike wake. Ndikufuna kwa CCAP onse. Onse. Gomongo. Akuti gomongo ali nayo. Boss Ladies. Boss Ladies. Ndipo awo mabasa apa ndifuna Boss Ladies. Akuti dololo. Atamatopa amafuna dololo. Azimayi amenewo afuna dololo. Boss Ladies. Akamatopa amenewo ndikufuna kwa Roman Catholic azikonzeka. A Roman Catholic mzunga lesa kuse dupiko lesa dani samira kwa Roma lesa. Kulowa ndi nyimbo yake. Akalembetsere nyimbo zake uko, koma mayinaso a anthu amene akulowa aye, kwa yekhayekha, akalembetse uko. Mundipatse, ndilibe mayina a munthu mmodzimodzi. Nyimbo mukasankhiretu, mukalembetsaso. Tamvana? Uyo wamkuwaza mtsuka payekhapayekha. Kalembetseni nyimbo, basi kalembetsa kuchema zina, kumalekera anthu kuwalo. Ndithandizeni, amene akulowa. A DJ, ndathokoza. Ndifunako ma lady-in-waiting onse, ma lady-in-waiting athu awiri ndi bridal party. Ndifuna ndiwone luso. Lady-in-waiting, ma lady-in-waiting awiri ndi bridal party yonse. Ndifuna nyimbo. Muvine. Ya Mr Jackson Sakala, 50 rand, akaŵa maliro. 50 rand. Basi, panopa ndikuitana ma MC anzanga, DDMC Linda ni panono, DDMC Vic, nthawi ndi yathu. A DJ, tifuna nyimbo. Yana za tigwirireko. Ya, ndinga, ifesi ngati kulowa ma MC, ndani akabwera. A DJ, simukutikisa. Ayi, kuberekera zanga mama wakubika. Zanga lina zinoka zisalamu mabesi, mabalize. Azimayi yo, azimayi yo, especially to hear your voice. Azimayi yo, azimayi yo. There's a reason why I wanted you at the bottom spot. There's a noise at the back. There's a noise at the back. Sometimes when you come to a function, it is possible that you feel that you are not welcome. And if you feel so, the door is open. Please, what I'm trying to say, limit your voice. Tabwera ku function, let us support our MC in the front, which is MC Kubo, but there's been noise at the back. Once the noise stops at the back, everything will be fine at the front. Azimayi yo, that's MC Vicky Maina from UT Kumanogeza. Sharp. Zikomo kwambiri MC wanga, mkolezi. Matamanga kuti ndithu kutoka basi, zikomo kwambiri. Toka basi. Okay. Musadabwe, tikamagwira ntchito timathandizana ma MC, musadabwe. Ndipeji para kupika Chichewa kwani chiweruka phani. Mimi kumacha pala uko, asapireko nawo. A DJ. Ati ije uko pano kanda kumane pazefika ku mufatu, kaya kuno, ali neba bora. Amene ali ndi mphatso zopereka, nthawi yake yakupereka mphatso. Friends. Friends. Yes, who is singing? Are you all married? We don't know the one who can sing. Sorry? We don't know who can sing. You don't know who can sing? Okay. When we mean marriage, it's the same way as Mr. and Mrs. Mazunda did. In Zulu, they call it kwati nseti. Pali anthu ena amangodzipereka okha kuti ine basi ndakwatiwa. Ayi. If you have never been blessed in church, kupita ku church kukablessa marriage, then you are not married. You are still single. Are you single? Okay. All of you azibambo mwayimirira apapa, kupempha ma 100 rand each. Just for your blessings. 100 rand each. When you walk out of that door, you have someone waiting for you. Sanje aya azimayi. Tukulu. Muli ma single ladies, 100 rand each. Ako miti malipo. 100 rand each. Ndikutsitsa 50 rands. 50 rands. A Mazunda atiyimirira apapa. A Mazunda atiyimirira apapa. 100 rand each. Nthumwa zinayi. Blessa wakuponyerako 100 rand. Ena akuti alibe. Abambo, msikana sikimira ali patsogolo pachi. Munthu akakhala pansi, ziko. My friends, inuyo ma friends a Brenda, right? A Mrs. Mulinda, munakwatiwa Sichochi. Ndipo a Mrs. Mulinda, munakwatiwa, right? Inuyo Mrs. Mulinda, muzikanamiza bwino za Brenda. Sichochi? Sichochi? Wakhala kumunamiza kayi mbale ya vanilla sili yolayi. Amuna chakabwera usiku na baba. Nonse atatu apapa, 100 rand. Just 100 rand. 100 rand each. 100 rand each, azimayi. Brenda, uziyang'ana anzako. Eh, kakhaleni mali. 100 rand. 100 rand, abambo. Zikomo. Azimayi, the reason why I was calling for the committee members and they didn't want to approach kuno kutsogolo. Anthu atopa, they don't want even kubetcha. Why? They are hungry. You know, when they say committee, it's not about Brenda and Mazunda. No. You have to play the part on behalf of them. Anthu akutulukatu because they are hungry. Mpaka makeke ikuduka. Zikomo. Pa ma single amene paja andi 5000. Ma single amene ajawa akuti andi 5000. Okay? Zikomo, a DJ, anthu alipira 100 rands. Akungofuna nyimbo yabwino. More fire, DJ. More fire. Nyimbo zabwino, anthu akukomplena, nyimbo zabwino. Alipira ndalama, Khristu. Mrs. Chambers. Amenewa akuzadyetsera keke. Mr. na Mrs. Chambers alimo? Oh. Amene utembisa Mrs. Chambers, awo ndipo anasangalala. Awawo ndiwo mwawo. Nyimbo ya DJ. Ati nyimbo yanji kumbuyoko? Iliyonse, akuti bwana avine bwino ndamu nawo. Mwana wa chimali wakereke, wape mlendo. Nditali ati ŵazambise kuchokera kalipo machiko ndi masina asina ati ŵazambise kaya. Pamwe pa makolo, keke ipita kwa makolo. Paja mapaso makoteka kuchimuna, tiwatisa kuchita sisa kuwala. Onse akamba mozi aya makaya amayi, amene ali mayi wa mwana Mazunda. Okay, DJ, ndi pasikasi uku asapelese mwana. Koma ndatsegula, 100 rand keke piece, amene akuona kuti ine nditha kugula, powasapota anthuwa, posangalala nawo pa anniversary yawo, 100 rand. Alipo? Zoona, Mulungu akudalitseni. Umodzi, umodzi, umodzi. Ameni, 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 ameni. Ukagolota ndi chimodzi. Ukagolota imene support. Alipo amene akuna support R100 keke? Alipo? Ndatsitsa, tili pa 75. Keke piece R75 for support. Kupanga phokoso, kuona agogo. Mukapanga phokoso komwe kukomiti. Okay, tili pa R70. Amene agule keke R70 ndani? Ndachoka. Tili pa 65 keke piece, akagule 65. Keke ikuka ndisakuya ikanya matoto akati akukumbusha. Tili pa 50. Keke, keke pa 50. Thank you, tili pa 40. 40, 40, keke, abale adzagule keke pa R40 piece. R40, R40. Support ndi support, keke, R40, keke, abale adzagule. R40, R40, abale, Mulungu akudalitseni, Mulungu akudalitseni, sister, Mulungu akudalitseni. Pa R40, amene, Mulungu akudalitseni. Omupanuke useyo, Mulungu akudalitseni. Zabwino. Amene ali ndi afuna kugula keke pa R40, R40, R40. R40, R40, R40. R40. Ngongole zwa. Ndathokoza, Mulungu akudalitseni. Ndikuwerengera. Okay, tili pa R10. R10 keke. R10 keke, amayi kuzanga R10. Amayi R20. R20. R20, R20, R20. Keke, R20, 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 piece, piece. R20, R20, yeah. R20, 10 piece. Izira no. Kwa yake kutsogolo piece imodzi. R20, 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 Mulungu akudalitse, Mulungu akudalitse, Mulungu akudalitse, R20 keke, R20, R20. Mulungu akudalitse, Mulungu akudalitse, Mulungu akudalitse. R20. R20 keke. Mulungu akudalitse, Mulungu akudalitse, Mulungu akudalitse. R20, R20, R20. Ndathokoza sister for buying R20. Ndili pa R15. Keke R15. R15, R15, R15 keke. R15. Wasowa R15? Ndili pa 10. R10 keke ka R10. R10, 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 R10 keke. R10, R10 keke. R10, R10, R10. R10, R10, R10. R10, R10, R10. Wina safuna kugula ku R10 wakuti R10 keke. Ndi mangaba R10 bombo. Ndifuna ndalama. Kampatse wina aliyense amene kampatse imene ifuna kuti abwere kutsogolo. Agulira ya R10. R10, R10, kampatseni aliyense, kampatse aliyense. R10, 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 ndimakumanyiska chikolo ma R10. Wamezgamini, wamezgamini. Leka chakulilosa. 10, 10, 10, 10. 10, 10, 10, 10. R10, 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 R10. Hello, everyone. Sanibonani nonke. Lero zokamba zambiri ndilibe. I do not have much to say. Apart from to say that I'm so excited seeing these faces in presence of me. And I'm very excited again for you have done whatever you were supposed to do in this day to come and honor us. I and my partner, we are not taking this for granted, but we say, the Lord God Almighty, who is rich with blessings, has to bless all of you in particular. You have covered the last point you had, support. It is my prayer every day and night that God should bless your pockets and everything that you have. And finally, I'm saying this to say, I thank my parents again, both sides, for honoring us, for coming to attend this ceremony. For this, we say, I am thanking all the parents, both sides, to my wife and to me as well, for honoring this event, anniversary of 10 years. May God, who is rich with blessings, bless you all in Jesus' name, and wishing you all. And I also need to say, whatever event you are going to organize, please do not forget me and my partner. Because I'll be very angry and I will call the police to arrest you if you don't invite me. Please, I'm ready to support wherever you need my support. Ŵakomiti, tumatijala komiti muliko. Atize ndikupa kwa cheya na komiti iyi ŵaŵeko popani pomwe ichali. Acheya ŵaŵeko. Yayi mwana wosalama. Nawonga chomene kufika kwenda sapoti wa mwana apa. Ine kulongozgera ŵa komiti, ndine wakukondwa chomene pakuti kuli mabulu mungufika nelicha mwakufika chene, na chemberapo kwa mavindu. Kwenekene ine nkhuwonga chomene kulongozgera ŵa komiti. Yewo, nawonga. Mapepa lako, kutijulira atijalire, kutijulira atijalire. Nawona mungatijalira pa misisi. Amsijemezi jale kusigopa chomwe pakati. Tijala maso, tipemphere. Tamuwongani Yehova chifukwa moyo, Chiuta wakutemwa, chifukwa cha mawoko ghinu Yehova, pakutipa Yehova zuŵa ili. Tikalindira vikaŵa waka Yehova ni patali kutali, kweni mu zuŵa la mwahuno Yehova, nchindi na malumbo mukwenerani chifukwa imwe Yehova mwakwaniriska vyose. Ndipo tawongani chifukwa mukati mu chikondwerero ichi Yehova chayenda mwa mtende, ndipo Yehova pa chifukwa ichi mukwenera kupokera nchindi na malumbo. Ndipo nikupempha kuti Fumu mutumbike waliyose uyo wangaŵa pa malo ghano, ndipo apa sono Yehova tilekanenge yumoza na mnyake, Chiuta wamoyo. Kupempha kuti Yehova mukatidangilire ndimwe, inya ŵanji ŵendenge mitunda yitali, ŵendenge na usiku, Chiuta wamoyo, ŵapatukana ŵanthu. Ni pemphero lane kuti imwe Yehova ndimwe mukaŵe dirayivala mukuru Yehova, msuke Yehova tikafike, Chiuta wamoyo, mukayambe kuchita kwa mtende. Ndipo laŵiskani ŵanyithu Brave na Brenda, Chiuta wamoyo. Tikuŵaŵikizga mu mawoko ghinu apa Yehova, imwe mwakwana kale, Chiuta wamoyo, mukaŵamanya Yehova. Pambere iwo ŵandaŵeko, Chiuta wamoyo, mukapulana kale kuti yizakupangika. Ndipo mukati mu mphepo yawo Yehova takondwereranga apo ŵakwaniska vyaka 10, Chiuta wamoyo, ŵali lumoza. Ni pemphero lane Yehova mukane ku moyo, Satana waleke kutolapo gawo chara, Chiuta wamoyo. Pitirizgani Yehova kukhizga vitumbiko vinu mukati mu banja ili. Pitirizgani Yehova kuŵapasa chitemwa nkhanyankhanira chakufuma kwaku imwe Yehova. Ndipo ndina chigomezgo chose kuti Fumu pa vyose ivyo ŵenecho ŵakupulana, pa vyose ivyo ŵenecho ŵakuchita Yehova, ndina chigomezgo kuti Fumu ŵakudangizga imwe. Ndipo Yehova ni pemphero kuti Fumu kaja ndi kuwopa Yehova panji kwa ichi, Chiuta wamoyo. Inya Fumu kupempha kuti Fumu pa chose ise Yehova tili pano. Gamba yumoza na mnyake Yehova wataka chokani Fumu katumbike yumoza na mnyake apo Fumu Yehova kawezgani ndipo ndimwe. Napempha vyose mu zina la Yesu Kristu. Amen. Nawonga chomene mbefu. Mwenyewe ameshikana na madhabahu. Para kubakudansa na madhabahu. Tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that he cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter, no matter what I see, no matter what comes my way, comes my way, hey, no matter how I cry, one thing I know, one thing I know, ha, that is definitely my, my tomorrow, my tomorrow, ah, is greater than today. Say my tomorrow. My tomorrow must be greater than today. Oh, no Ah, say, "Mama, tomorrow." Hey, hallelujah. Yeah. Hallelujah. This is my song, this is my story. Hey. One thing, one thing I know, one thing I know. My God, my tomorrow. My tomorrow. Mama, don't cry. Yeah. Papa, my brother, sister, don't cry. Wipe away your tears, my brother. Yeah. For one thing I know, for one thing I know, my tomorrow. I just know one thing that is. Please don't cry anymore, anymore, yeah. Weeping endures for the night, joy comes in the morning. Don't cry anymore, yeah. Say one thing I know, one thing I know, yeah. Hey, my tomorrow, greater. No matter, no matter, no matter what comes my way, no matter, one thing I know, yeah, my tomorrow. Say, "My tomorrow." Let me hear you say, "No matter, no matter, no matter what comes my way, nothing, nothing, nothing. One thing I know, one thing I know, definite in my heart." My tomorrow must be greater than today. My tomorrow. My tomorrow must be greater. My tomorrow must be greater, far greater than today. My tomorrow must be greater, far greater than today. I can see an open heaven, pouring down blessings in my life. I can see, I can see better tomorrow. Don't you cry, don't you cry, oh mama. I can see broken hearts are mended. I can see the blood of God, eh. Tomorrow, tomorrow, tomorrow. Tomorrow, check me out tomorrow. Tomorrow, check me out tomorrow. Tomorrow, check me out tomorrow. Yeah, yeah, yeah. You're the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Yes, amen, amen, amen. You see everything, even the deepest secret of man, Lord. Expose every evil, consume every wickedness. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You got fire in your eyes, Lord. Nothing hides from you. You see everything, Lord. Even the deepest secret of man, Lord. Expose every evil. Consume every wickedness. Give us the victory, Lord. Come and manifest yourself. Consuming fire. Shine it on us. Come and manifest, Lord. Hey, consuming fire. I bow before your throne, Lord. Manane, oh. Yeah, yeah, consuming fire. Yes, you are. Manane, oh, so fire. Consuming fire, Lord. I bow before you, Lord. Yes, you are. Yes, I am. Set my heart on fire. Make me a shining light. Set my soul on fire. Manifest yourself through me. Speak through my voice, Lord. See through my eyes. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Set my heart on fire. Make me a shining light. Set my soul on fire. Manifest yourself through me, Lord. Speak through my voice, Lord. See through my eyes, yeah. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. We worship you. Yeah, consuming fire. I bow before you. Yes, I am. I love this part. Yeah, yeah. Consuming fire! Consuming fire! Consuming fire! Yeah! Consuming fire! Consuming fire! Consuming fire! Tanera no no koswa, she want you consuming fire. Hey, no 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 koswane. Daddy me, daddy me, come and manifest yourself. We call you by your name. We beckon on your power. Hallelujah. Come and manifest yourself. Whoa, whoa, yeah. Ah. When I was a little boy, my daddy used to say, "God is good all the time." I was too young to understand what my daddy meant by "God is good all the time." But now I'm a man, in all that I've been through, I have seen your hand at work in my life. Now I can testify. Everywhere I go, I can say it loud. Yeah. God is good all the time, and his mercies endures forever. God is good all the time, and his mercies endures forever. God is good, yes, he's good. He's been good to me. Yeah. God is good, yes, he's good. He's been good to me. Whoa, whoa. When I woke up this morning, saw the rising of the sun, it made me think of your mercies, 'cause they are new every day. Your anger lasts for a moment, but your favor is for a lifetime. Doesn't matter what they say, I know that you are good. It doesn't matter what I see, you'll come through for me. That's who you are. You will never let me down. I've tested and I've seen how good you are. I will tell it everywhere. I will testify. God is good all the time, and his mercies endures forever. God is good, oh, and his mercies endures. God is good, yes, he's good. He's been good to me. Oh, oh. God is good, yes, he's good. He's been good to me. Whoa. God is so good. God is so good. God is so good. God is, is so good. God is so good. My God, so good. God is so good. God is so good. God, God, God is, God is so good. Whatever you need, whatever you want, he'll, he'll heal your body. He'll, he'll give you joy. God is so good. God is so good. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Great and mighty are you, Jesus. Glory to the Lamb of God. Lord, we lift our hands in worship. We magnify your holy name. Hallelujah, hallelujah. Glory to the Lamb of God. Lord, we bow our hearts in worship. We magnify your holy Great and mighty are you, Jesus. Glory to the Lamb of God. Lord, we lift our hands to you, Jesus. We lift our hands in worship. We magnify your holy name. Oh, hallelujah. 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 Glory to the Lamb. Lord, we bow our hearts to you. We worship you, Lord. Hallelujah. Glory to the Lamb. Yes, Lord. Lord, we bow our hearts. Lord, we bow our hearts. We bow down, Lord. We magnify your holy name. We bless your name on high, Jesus. We bow down, we worship you, Lord. Lift your voice, cry out. We bow down, we worship you, Jesus. Yes, sir. Say, oh, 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 oh. Great and mighty are you, Jesus. Glory to the Lamb of God. Lord, we bow our hearts in worship. We Takatumwa nashe kuti tiparidzire nyika. Skefa Malawi, Mathias Zimbabwe. We are one in the Lord, we are one in Jesus' name. Aya matsimba yapatikare mberi. Konzekani, batanai, Zimbabwe, ndi Malawi. Konzekani, batanai, Zimbabwe, ndi Malawi. Nanyika taibatana muna Mwari kubatana. Nanyika taibatana muna Mwari, yeah. Nanyika taibatana muna Mwari kubatana. Nanyika taibatana muna Mwari. Nekuti Zimbabwe na Malawi, tave kufamba pamwe. Zimbabwe na Malawi. Zimbabwe na Malawi, tave kufamba pamwe. Malawi ndi Zimbabwe. Zimbabwe na Malawi, tave kufamba pamwe. Malawi ndi Zimbabwe. Zimbabwe na Malawi, tave kufamba pamwe. Konzekani, batanai. Konzekani, batanai. Ah, oh, Mbuye, Mbuye witsa, mumasintha, mamutenga Mefiyasi, tayiwa na Sikefa kumala. Leta pamodzi mdzina la ile mbiri ya ndipo Pamwe. Konzekani. Batanai. Konzekani. Batanai. Nekuti Zimbabwe na Malawi, sawe kufamba pamwe. Zimbabwe na Malawi. Zimbabwe na Malawi, sawe kufamba pamwe. Malawi ndi Zimbabwe. Zimbabwe na Malawi, sawe kufamba pamwe. Malawi ndi Zimbabwe. Aha. Matsimba yapatsika lemberi, takatumwa nashe kuti tiparidzire nyika. Ŵali murima kuchiyetsa, ŵali murima ŵapondeswe. Aya matsimba yapatsika lemberi, nekuti Zimbabwe na Malawi, sawe kufamba pamwe. Zimbabwe na Malawi. Zimbabwe na Malawi, sawe kufamba pamwe. Malawi ndi Zimbabwe. Konzekani. Batanai. Malawi ndi Zimbabwe. Aha. Chikondi chanu ndichodabwitsa, chisomo chanu ndichopambana. Mbuye mulemekezeke nthawi zonse. Chikondi chanu ndichodabwitsa, chisomo chanu ndichopambana. Mbuye mulemekezeke nthawi zonse. Chikondi chanu ndichodabwitsa, chisomo chanu ndichopambana. Mbuye mulemekezeke nthawi zonse. Chikondi chanu ndichodabwitsa, chisomo chanu ndichopambana. Mbuye mulemekezeke nthawi zonse. Nekuti Zimbabwe na Malawi, sawe kufamba pamwe. Zimbabwe na Malawi. Zimbabwe na Malawi, sawe kufamba pamwe. Malawi ndi Zimbabwe. Konzekani. Batanai. Malawi ndi Zimbabwe. Ah. I can do it once again. Rudo rwenyu runoshamisa, nyasha zenu dzakawandisa. Rudo rwenyu runoshamisa, nyasha zenyu dzakawandisa. Rudo rwenyu runoshamisa, nyasha zenu dzakawandisa. Rudo rwenyu runoshamisa, nyasha zenyu dzakawandisa. Aye, timafuna chonchi. Aye, timafuna chonchi. Aye, timafuna chonchi. Asisi, asisi, asisi. Timafuna chonchi. Asisi, asisi, asisi. Timafuna chonchi. Asisi, mwatisangalatsa chotere. Timafuna chonchi. Chifukwa cha ukwati wanu wopepa. Timafuna chonchi. Asisi, mwatisangalatsa chotere. Timafuna chonchi. Chifukwa cha ukwati wanu wokoma. Timafuna chonchi. Asisi, eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Timafuna chonchi. Asisi, eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Timafuna chonchi. Asisi, eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Timafuna chonchi. Eh, timafuna chonchi. Ah, eh, timafuna chonchi. Ah, eh, timafuna chonchi. Kuma chonchi. Chifukwa ukwati wake ngoyera. Kuma kuma chonchi. Ukwati umasangalatsa chotere. Kuma kuma chonchi. Chifukwa cha ukwati wake ngoyera. Kuma kuma chonchi. Ukwati eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Ukwati eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Ukwati eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Kuma kuma chonchi. Ah, eh. Kuma kuma chonchi. Ah, eh. Kuma kuma chonchi. Ubale, ubale, ubale. Kuma kuma chonchi. Ubale, ubale, ubale. Kuma kuma chonchi. Ubale umasangalatsa chotere. Kuma kuma chonchi. Chifukwa cha ukwati uwu woyera. Kuma kuma chonchi. Ubale umasangalatsa chotere. Kuma kuma chonchi. Chifukwa cha ukwati uwu wopepa. Kuma kuma chonchi. Ubale eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Ubale eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Ubale eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Kuma kuma chonchi. Kuma kuma chonchi. Wa, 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 wa. Kuma kuma chonchi. Kuma kuma chonchi. Eno ndipeza wanga, ndipeza wanga basi. Kuma kuma chonchi. Kuma kuma chonchi. Ubale eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Ukwati eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Ukwati eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. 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 Ah, eh. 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 Kuma kuma chonchi. Asisi eya, eh. Ah, eh. Kuma kuma chonchi. Ukwati eya, eh. Ah, eh, eya, eh. Kuma kuma chonchi. Ubale eya, eh. Msinizuie, sifa za Baba Mwokozi nizisimulie. Hata kama nina shida, haijalishi, nitang'ang'ana na wewe, Jehova.